Хъулалар кьаркьала лебга, иштӀаллагъуна саб кьаркьала, хӀяйван букӀар, кьаркьа иш лебга адамла. Кьаркьала лебга, иштӀал дерхӀегъуна саб букӀар. МамайкӀухъ иштӀал. Рахли ухъахъла ватадли, ухъули хъула. ЦецехӀе дигара ухъес дигахъахъес хъула вайбхӀели. Нуни чумилра строгий дудешмала дехӀни киваира, чучил саб хьунри укиб кив замана, ведира сягӀятни, кӀел сягӀятни, хӀябал сягӀятни. ТӀабигӀят хасият дарх даршдуряхӀ дархьала. Ур исур, дужахъу нешла. Хабар бедибти бунусайра ирху, Шепир. Шепир ур, саб гъай букӀар, хӀябал сягӀят цугдурбейка гъай букӀар. ХӀялуга уже яура, телефонга яура уже. Нешни асила арвайс явра нур вегӀла. Ахир замана хӀялукӀулур савра, хӀялукӀулур. Рахла или варкьала се бурули гьалимал дичур вакӀиб, кабукиб дехӀна. ХӀятта жин духӀнабухъунлан, калхъули, неши кавхъес бигибли гьанна, ахъти уже психическийти проблема дехӀдикӀусра хатӀан, хъулавай кеман лугутив нур саварли, кивял ахила зависимость кивайла, обдалури кивял, обитес алавкибзан уже вай улан, мехӀекъулан адавакира. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀяйта динна узбе-рузбе. Нушани Аллагьла кумеки кевла цаиб подкаст бехӀбихьулан ишбархӀи. Нушала гӀяхӀбикили лергал подкаст лугӀила кьади гӀядурлира нуша чевяхӀ мягӀничеб бузучила кадили, мукьрала гӀядатуни лехӀтила ахъукан. Ихра кебая, кебаибини. Гьанна ишбархӀи нушала подкаст бурар. Аллагьла икьай кебли, нушаб гӀяхӀял гӀямалагар секӀал хӀекьяда узбе. Нушала биштӀатала хӀекьлизи, нушала биштӀатала варакьнила хӀекьлизи. Их секӀайзе цацахӀе нукьсандеш кибиули нушани. Их секӀайзе нушани цацахӀе нукьсандеш кибиули, их секӀайке ца ихъуна подкаст вара я букӀули, улудакӀибтира, иншалла, манпагӀят буралли, нушабра манпагӀят асили, хӀушабра манпагӀят гес, динна узбе-рузбе, иншалла, ихила ахъука, воспитаниела ахъука, варакьнила ахъукан, ихъики дархласунти секӀултала ахъукан, иншалла, гъайдукӀа ишбархӀи. Нушачал цахӀнабикиб саби, ихила ахъукан гъайбукӀес, хӀушаб пайда гес, МухӀяммад узира, МухӀяммад Шариф узира, ишдизи хьардукӀули, иншалла. Ихила ахъукан нушани балугъун секӀал бурес кьасбирар, иншалла. Нушала цаэс аван суал бурар, МяхӀяммад узи. ХӀеза хьарбиа, иншалла, воспитаниела ахъукан. Гьанна варакьни букӀи секӀал, сезамайкила саби, вегӀтани их секӀал, мурт саби бехӀбихьес гӀягӀнити, акӀубли чула иркьас. Сезамайкила гӀяхӀбай иштӀал ихес варакьни бедес яхӀихьес. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мураббунти или воспитаниела жузи делкӀунти гъайбукӀути адамти букӀули саби: إن تربية الطفل تبدأ من الولادة или варибхӀеллал бехӀбихьули саб, иштӀал варакьни букӀи секӀал. Иншалла. СескӀунайлан. ВарибхӀеллал гьар бурибил гъай ахъике, гьар бариби шиш алавкӀуй ана, гӀур цаличил ца буцибил тӀабигӀят, тӀабигӀят бархли гӀяхӀял чувствительный уровень иштӀал ахӀеке, действовать букӀуй сабкӀар. Рахли укӀар ихъуна хъали, ихъуна гъалмагъар агар, ряхӀятил хъули вакӀибхӀели, адам ял-ясил атмосфера балевкӀар, хъа духӀнаукӀар, ял левраркӀар иштӀал. Ахила гӀякьлу, гьар секӀал разибад дукарукӀар, гӀякьлу карурукӀар иштӀал. Ихтарика иштӀал варибхӀейкила гъайукӀуй тяхӀяр. Даже неш укӀар, валхъахӀела, иштӀал валхъахӀела, гъайрукӀабкӀар иштӀалчил. Жагати гъайни, гӀяхӀти гъайни гъайрукӀаб, яра Аллагьан Расуле. ГьатӀи лерилра биштӀала бекӀлизи гӀяхӀти асар лугуй саб, жагай асар лугуй саб. Ихтарика вайти гъайни гъайукӀали, ихтарика я цаличил ца кьамар дурудали, хуна марса, хуна атмосфера бал духӀнала, гӀелхӀемали бузарукӀар, иштӀайки, ахила гӀякьлулики, ахила хулаукӀнилики, ихе гӀелхӀемали бузарукӀар. Ва амма ихила бехӀбихьудла ца бутӀар саби, воспитаниела хьунул карукӀнизир кехӀехӀихъили. Хьунул лиркуй замана Аллагь Расул бурлян, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. صلى الله عليه وسلم. Авал секӀал мад лерку хьунул укӀар, давла багьанда, жагадеш багьанда, насаб багьанда, вала ца хӀисабричи. Жагадеш, давла, насаб. Дин багьандан. Дин багьандан, бегӀла гӀягӀнил хъумартира. Динла рекӀкибла хӀу пайдалихӀевкӀар. ХӀевадли укӀар някъби хӀела, гӀур гӀянжилизаран, вагьуруд хӀу, ахъкибли пайдалавадли кевагьурудила, гӀяхӀрай хьунул декӀарарабкӀар. ГӀяхӀрайхьунул, динла рукунул декӀарариб замана, ахат саб, ахъра дехӀне воспитание гибнила ца вегӀла халун ца пай саб ах. Сескунайлан нешизек саб хулагъуна воспитание, айсини, виштӀатини. ИштӀалала МяхӀяммадузи, ана вариб хӀейкила воспитание, варкьни, лугес яхӀерхуй вала яла кӀублис. Ахи иштӀал сай, ахини гӀякьлу урехӀебурар иштӀала, ахини пример закадикӀала, иншалла, осес вала хӀебала урибил гӀял иргъергъу. Сесен саби иштӀайс, аха, неш дазайчил рули, хӀялали секӀал валхули, хӀу кӀулана хъули атмосфера, ах, сеца гӀякьлу камил валар ахӀилах, ахини, ахике се букӀуяхъ, воспитание, бегӀти, масала, цаличилса хъули тамама дуцили хе, цаличилса гъай букӀнах, иштӀайке се буруяхъ, кочвиркуяхъ делсарах. Гьаб лев укӀар, хӀулли саб жузазишти воспитаниела. ХӀятта Аллагь Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям сунени эмру диркӀибтара сабехӀ. Рахле укӀар, гъайбиру лебале укӀар, хьунул амар савурга, укӀар, нешдеш лурга, иштӀал левила, хуна секӀал. Руга напряжать уруй секӀал. Хуна секӀал гъай мамара, рах левила. Ах, агар замана барга букӀар гъайбарес. Сескуян, ахун секӀал бале, цаличил ца бале хӀебикни, хун лесла хун бале, биштӀати мякьла леб-леб хун бале, гӀур ахини укӀар, се уруси укӀар. Суненра хӀебал ялхъуй сай, ах, духӀна калевга. Ялхъуй замана, иштӀал, ялхъуйла игизе, растерянный арали, мадрасази арали, школази арали, аха проблема биру укӀар, левга ахини. Суненра хӀебалуси адашдувилана, аха проблема диру укӀар, сайгъунти биштӀатачил укӀар, учителька лехӀихъули, ца ихун тӀабигӀятла урар укӀар. Гьар ахада неш ахала учительтанира ихун дерхӀе сай ишили, ца ахуна гъай бурили ахӀеки, ца ихи декӀарухъунлана ули ихи урар укӀар, их иштӀал, хъулила проблема аха деш дурту укӀар. ГӀур ахата ула бегӀтики зегъай букӀар, ула вайна уси, гьала дерхӀели, аха гъай букӀар. Чардули чучулара нерга ахти сакӀути. Лерила секӀал се сари, ах, хъулика дехӀдихьила, хӀедули ларти сари ахти. ГӀур ахла шекер, вайна шекер цан деш дуртукӀуцара. Дадзара левал, хула секӀал леби саби, дигали иштӀайс, дигали хулайс, гӀур дахъал, гӀур муснизиб дазайчил беркеси бирни, хуласи кьасаб. ГӀур кӀел секӀайзикка ихӀевкар, шитӀайзикка ихӀевкар, дазайчил вали ихӀевкар, кӀел секӀайни шитӀайзикка ихӀев. ГӀур дазара хӀяцӀахъис секӀал. Машалла, гьанна аргъира нушани, Аллагьни тавфикь бара. Нуша лебсахъес, иштӀала варибхӀейкила пикри дугахъули гӀяргъни лебхӀе. Ха хӀянки баркьес. Гьанна кӀел сегъуна суал хьарбиул саби. ИштӀал иргъуй замана, иштӀалали, масала, варвашану уби замана, гъайукӀану уби замана, хӀу биал 2-3 дусла возрастлизи, яри гьагвай гьал дус вайкиман, их се тяхӀяризи гӀяхӀбай иштӀал варкьес? Сунела леру иха кеда ахъибти определённый методуни сесен балай варкьес гӀяхӀбай сабибти, их гӀяйчал гӀяйруйу иштӀал их замана, ахӀен гӀяйрес пайда хӀебурару? Масала, левичил иштӀал иркьуй ца ургала, сесен урара хавал бикахъес хӀянчи арбизи. Се илам иркура. ИштӀал сесен гӀяхӀбай ахъбазар се варгар. Яри халус. Бисмилла, алхӀямдулилла, вассалату вассаламу гӀяла расулилла. Ир ца гӀялимизака жагай хъуна сягӀят бакьира. Ихини, хӀу варкьад лев укӀар, ихъуни иштӀал, сунечил се иркьул, хӀекхӀеркур. Вала, хӀявас МяхӀяммадзи валиркур, хӀеркур. Ца ира 3-4 дусан, чум дусули ГӀяхӀмад, хӀябал дерхӀе. ГерхӀе узга. 4 дусувил замана ГӀяхӀмад нушачи гьанбиркур, хӀуша хъалибаргунчил дакӀибти. Ах замана хӀуша ир дялка хьунуйни хабар бурули сари. ДерхӀе вакӀиб укӀар МяхӀяммадзила 4 дусувил. Неш, ишдила жуз Кьуръан лебу, ибкӀар. Наб бетӀил сабни, Кьуръан учӀес дигули, ибкӀар. 4 дусувил дерхӀе. Машалла. Иха гьал жагабизур наб, гьалли-малли. Нушала акӀубтазира бакӀахъес гӀяхӀси саби ах. Лави, ахъуна пикри дерала хъули, масала, дурсри дирхъу дудеш, дурсри дирхъу неш, ахъун биа окружение кивайбил заман, ах, сунечил се иркьу, сахвакӀир телефон биха, наб бетӀил саб царалти биштӀати ана, наб компьютер дигула, царал секӀал хӀеймни, Кьуръан, 4 дусувил иштӀал вакӀил Кьуръан лебу, наб бетӀил саб, Кьуръан белчӀес дигули ибни ца жагайс асаб ях. ВегӀла хулагъун проблема динлази урзи нушала, нушани нушала акӀубтезе, масала, нуша постоянно телефончан гӀякьадули. ИхтахӀярикӀи, ишбархӀи букӀар, неш-дудеш леб букӀар, амма ятимца букӀар виштӀати. Се саби букӀар хила мягӀна? Дудеш хӀянкила кучарулхъули ахӀенна, яра сунела развлечениебази кучарулхъули ахӀенна. ГӀур неш ахила яра телефойзи сари, яра сериалтеки сари, яра ахъра хӀянкилизи сари. ВиштӀати, рахли хӀушала замана агарбали букӀар виштӀати вяркъес, хӀябра бахъал кафирти ле букӀар, хӀушала виштӀати вяркъес хӀядурти. Телефонтазикара, компьютертазикара, играбазикара. ИхӀен вай, гӀялима, ишбархӀи нушани кебиулира, я жура-журала группабас гӀелаквашул саби, я жура-журала гӀилмула течениебас гӀелаквашул саби, се гӀелаквашес балхӀебалули. ИхӀе вай ца нушала положение, адабани ишбархӀи акӀубти лебакӀни сабабли. Пример кехӀебиахъни сабабли. КъантӀ-къантӀли буралли, Ихсабти буралли. Ил Иордания замана хӀябалра левас, авалра биштӀати сайра, Анас или уриб ца, гӀялим адам сайра, ваши. Ца хӀекьлайс дагъун уриб ца, 3-4 дус уля, дуцӀукӀули, барагъайукӀули уриб вашули. Вашини варх, дехӀевар дирим дудешчил цехӀна, тасбихӀуни лири секӀал делчӀаки балгабарки бархбаиб, ахӀечил. Ану тамашура, гьар вакӀибхӀели ахӀи кяркьуси. Се сенниш бизахъубариши нешти биштӀатиркура. Гьар харбизкабу хьарбаира ахӀзи. Се сенниш барад дешишди? АхӀил дурара, бегӀла ишда кьяшан ах. Кердушалка даври адуцил дирхиб селки. Полкаки дихиб. Дурар халка межитла, гьадик гьад дуцӀу хара гьадика. Чардарил дихили, кикахъес хӀядурдири дудешис. Ах тамашур. Сесен ма иш обарадешли дехӀнери нуни ахӀзи. Хисаб ишала хӀикмат ир нахизи. АхӀениб, яъни пример кибаахъни саби. Дудешла хӀурматбирил кибаахъалииб, хулатгъунти акӀубтини иб, хулат хьунуйни кибаахъалииб, иштӀатини кибаахъалииб, иштӀалгъунани кибаибилгъуна секӀал сабайсииб ахӀени. Нешни Кьуръан бучӀалииб, дудешни Кьуръан бучӀалииб, асил сайра каруряхъ. БучӀес Аллагь хӀебалалри каруряхъ, сунела давла тӀамрен гӀявкӀули. Ихтарикиб, хӀушани се кибиахъадалира, гӀяхӀсил дигибиргуй саби ахӀениб. Гьайсибарес гӀягӀнай, вягӀзабурули гъайукӀи сунахӀежи, мугуду, кайахъили хулал адам ана гъайукӀули, гъай делтӀуцар ахӀесиб. ХӀушани кибаахъаиб, кьатӀни укухӀели, хӀуна гъай дура ца-кӀел. ХӀу бегӀла, варх някъ буцла гӀяруй замана, машикуби замана, гьал ана сунела интерес леб суал хьарбаибхӀели, саби сен жаваб хӀяггили мамалтада. Их замана, их гӀибарат леб ахӀени, ихса бегӀла цӀакьли леб, нунра ихса бири леб ахӀени. ВегӀла пример, личный пример дигничи баахъни, машалла. Кеби савали. Ца жузе нунра белчӀунра. ВегӀла гӀяхӀбай секӀал, масала, вегӀла гӀяхӀбай метод воспитаниелизи, их сунела тӀабигӀят, сунела хӀяйчал, сунела примерчил кебаахъни сабила. Тухун лебе иштатала вархьну жузе белга. Дила дерхӀера, ана хӀява дусувил. Хъули секӀал белчӀеби заман жалирхъуй тарварар ишта. Ихун ишта урар, урудзукӀуй. Ишта яхӀи секӀал белчӀахъес урхӀярули. Ир сунес дигуй секӀал, гьад дигуй секӀал, гьадибуцалли, учӀар. Масала, велосипедике, ну, кайиб замана, велосипедик кайахъили, гьайируила, се белчӀаслер бучӀа. А гьайукӀес ванна. АхӀен нуни, их Ар-Рахман суратла чешал се бучӀули гьар замана баяхъалвяхӀ. Усад лебил баяхъалвяхӀ, именно велосипедик катациригъуна, усад уркӀила квал. Сунечил цаиби заман учӀар. Хасси сабин ахтардибарибил. Гьалвяхъибил замана иштӀал, гӀявварили ирхӀяла, хӀейгу ургу сайхъен, гӀяхӀ секӀал гьайрагьал. Вама сунес дигуси айз гъудурбарал гӀяхӀ, ахӀен гӀяхӀ секӀал дигибирхьуси. Са машалла, жагали пример сари хӀу. ХатӀи гъуйса динна узбирудзули, гьала жура-журала хъули биштӀати декӀар турар, бегӀти декӀар турар. Ихуна интересный ца секӀал ахтардиукӀали, яла иштӀа гӀяхӀси дигуси секӀал, ихун секӀал. Ахтардибарес уби сай. Ихтарики, иншалла, я истигу секӀал ахизакара асесура, иншалла. Виалла, яла калун суал иша. Саби, варкьнилизе, вегӀлара важнигъуна имцӀала вегӀтани саби узахъес гӀягӀнигъуна секӀал, се сабила микура, узбешара. ИмцӀала бегӀтани узахъес гӀягӀнили секӀал, варкьнализи гьал мугьимла буилгъуна секӀал. Селике къарулик изала гӀяхӀбай бегӀти? ХӀела дагъун секӀал, ну, хӀеракӀули ахтардукӀули. Их дигили кеман, ца асакьа дуга гара гара. Штеш? Диги агал воспитание бедес ули яна. Диги не ицӀа хъала хиштӀала яйке, я дигин ицӀала. Урбахъалара, царал секӀал баралара, лилули секӀал ахъали сар дузути вакӀар. Ама ирхӀули, урух ирли, хух ирли, ихи ирни, ихи бегӀ Аллагьанки сабкар, ихи Ибну Халдунни хула гӀялимли сай, ихини белкӀа сай. من كان مرباه بالعسف والقهر, гужичала, ихи гуруба, ихи икьалукӀар, мутагӀялимти вахъа, ахсамала гъура лебцаба, ихи дебахъабукӀар. Нур ихикевкӀар, гуж вирули, гуж ахъубураркӀар. وضاقت نفسه وذهب بنشاطه. ИхилавкӀар, кьаркьала уркӀи гъачӀ букӀарукӀар. Нур ихила гъира уйбузанукӀар. ودعاه إلى الكسل وحمل على الكذب. ИхукӀар, азгъиндешла аван кӀар хила. Муртара. Зулмудан, зулмудан, зулмудан бирахъула, азгъиндешла аван кӀар хила, къянали кири дигу кӀар, иша хасетни кири дигу кӀар, сунеки нахъ хабалтайла урухкӀули. Макрура далав кӀар, ихини, хунцакьал далав кӀар, их гуж сунеки ахъубил адам. Ихванда, гьади-гьади диги бихахъес. ХӀятта адам гӀяхӀра хӀеварили, вяхъра хӀевяхъили уяна адам. Вяхъили гӀяхӀварибил замана, укьизахъули ваттули армагьатахъур леб. Варили сунела наказаниер сайра, урбяла, чарварили, гӀячӀварили, цӀапӀварили, яра сай кецвахъахъули, иша тӀяннешра серули, гӀур кецвахъахъули, гӀур чарули, чулал тяйдибубси кецварабкӀар. Лебгахъ, иштӀал кецварабкӀар. Сес кецхӀеварли ватадла ахӀвани, дистанцияламан урга лебга. Нешлара акӀулара, дудешлара акӀул дистанцияламан. Ва хъула ахӀен, сес вяхъибилра, сес гӀяхӀварибилра, обязательно вакӀар, сес гӀяхӀвариб вагьахъес гӀягӀниса. Их багьандан сари гӀяхӀварибил. ГӀяхӀварли ирхӀули. Ваттал сес гӀяхӀварибил? ГӀяхӀялан биштӀатани ирхӀергъули гу, сес бяхъбилара дике, сес гӀяхӀварибилра, сес яхъубилара дике, дудеш неш или. Ихуна бурул саби биштӀатала. Их замана бурес гӀягӀниса хӀела дерхӀе, хӀела хатӀа лебхӀели, их багьандан гӀяхӀварибил. ГӀур ихӀе диги вегӀла цӀакьи секӀал, диги саби, дигини хӀекӀа, секӀал варкьес гьамадли гьанавкӀа. Дигала гӀур хьунулахъаб, дигала акӀубтивахъаб, дигала мутагӀялимтивахъаб, гӀур дигини саби иргъути. Гьади-гьади дигилике хӀянки барабукӀар, гӀур диги бакӀахъили, гӀур ахичала гӀяхӀси биалай бихъу, бегӀлахъу, ярагъахъу, аргъес мада. Савари Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ХӀясан, ХӀусен нахъитизек ца вакӀиб замана, някъ уцили абадари букӀар Алла Расул нахъекки, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Хатса вархла вирни букӀар, я Алла Расул букӀар, дила 10 дерхӀе леб букӀар, 10 акӀубти леб дила, цаликер абадарибтаэна нуни букӀар. Ахвал хӀекибла нуле, нушала гьанна замана леб, вара дудешни абадарили някъ уци хевали, иршили кибиути адамти леб. Ахинира ихтахӀярзи хьарбаибхӀели, Алла Расулни букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нуни се бариш букӀар, хӀела уркӀилизиркан Аллагьу ТагӀяла уркӀецӀи дигиубасили балай букӀар Алла Расулни. Нушаб пример Алла Расул сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ца дакӀибти царалти хӀядис мягӀнани, гьалли-малли акӀубтази хӀунам дигахъури или бурни, ахтила довериелагъан букӀар, хӀела адабаки. Царал мела унцен цӀуркӀар ахс. Сунес совет бурес деке, царайки диги бихес деке, унцен цӀуркӀар. Никогда ахти подводить хӀебиру укӀар, рахли адамани сунеки довериер дигири бихахъес бажардибикар. МашаАллагь, жагайсан. Сабир, вахънила ахъукан, сегъуна мемеза вахънила ахъукан, масала, ишвари, вегӀтала бузулсурахъ имцӀалана. Царана хӀебалула бири, ахӀи, сесен бири сабал, иш воспитаниелара ца журала мурхьила гӀилму саби, иш гьарни балула гӀемесра асубра кӀуйри кьуйтар. Хе, война бариб замана только вахъхӀила, хе, наказать варили гӀян царал выход агарилан кебиусаб ца бегӀтани. Их вирхъула мурчӀичал кӀута виркьутала, гӀяйчал, тӀамрачал. Их бирхъни асубурарахъни, дехӀеба датурхӀелара 10 дусла гӀелакура Аллагьла Расулни вирхъахъес хъарбарибил. ЯгӀни тарбият багьандан, ах варкьес багьандан, лебу, ахъ кевяхъес мурчӀи использовать варес. Руслан, ки Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дивисавкар. Арчимак кебиая, или бисав Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Арчимак кибяхъес. Кибяхъни ихинира адаб лугавкӀар биштӀатес. БиштӀалехӀе, хаслира биштӀалехӀе, Алла Расулни 10 дус убхӀела бирхъая или саби, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ИштӀал суда чувствительный уруси укӀур. Ахирни секӀал иргъули саинса укӀур. Неш дудешнир жагала шиш букӀара. УркӀецӀила хӀулбичил хӀеръили, гӀур иругъи саинса укӀур. Яра валхӀекнала хӀулбичил хӀеръили, ихунара буруйса укӀур. Шо биштӀатира цайца юзгъаруйса, гьана заманке, пачан ибил, ибила хӀебирули бурар. Хе, ва хъарахъали гӀямал агара, ила гьамиркуй моментуни дурар, царан иргъула гьана ишин или. Ахун замана вахъни вегӀла секӀал саби. Дахъал секӀал лер ихи садика. ВахъхӀи садика дахъал журал секӀал лер. Сунела дяхӀянки вархьяни лер. Ца секӀал бурас, Иордания зягӀли хала дунъяла гӀялим сай, шейх ГӀяли Гьани или. Ахини перевод бири замана, Кьуръа аят, ووالد وما ولد ила Кьуръа аят лебха, хъябиру се, валид букӀи се, нешисра букӀар валид, дудешисра букӀар валид, неш дудеш ила. وما ولد акӀубтира ила хъябиру се Аллагь ТагӀялани, لقد خلقنا الإنسان في كبد. Инсан акӀахъура нуни укӀар, къизи акӀахъура укӀар. Амма къизи акӀахъура ибил суратла аха хъябиру хӀела, бегӀтира гьамушли саби. АкӀубтира гьамушли саби аха. Ахила се сабай хӀикмат ибил замана? Ахила хӀикмат укӀар, вегӀла хулал секӀал укӀар, вегӀла къияни секӀал акӀубтесчил хӀянки барес укӀар. Ахти биркьес их аятти зак их иравахъуса. Къизи акӀахъура ибил замана хъябиру хӀела чумила секӀи хъябарила, вегӀла салаватани, къизи акӀахъура или, хӀебала, нешра дудешра акӀубтир гьамушабали, къиянти, вегӀла къиян секӀал сар ихти, биштӀати баркьес. Сен сабая хабируй, ибил замана иха сабур саб. Нушала гӀялимтанира бурули бурара, хула жигьадика, виштӀа жигьадика, давтизика лябхӀели, хула жигьадика лярунра или, букӀи или, ихе сабур, хӀязир бяхъес, бяхънилики ихӀена. ГъайукӀуси, бегӀла гьади-гьади гъайукӀуси, гъайукӀули, гъайдалуйвали, объяснить укӀули, аргъахъали укӀар ах, гӀяхӀ секӀал, ах укӀар, иргъан урар укӀар ах, аргъили убедительно шишукӀан адам урар укӀар ах. Амма укӀар, хӀязи бирхъан ахӀен, аргъила урар, хӀергъуна урар, ца лала хасиятичал. Урагай, сунелира, хъярхъла гьалаквакӀила, урбегӀла барес гӀягӀнилра хӀебирули, хӀебарес гӀягӀнила бирули, ихуна баралкӀад объяснить укӀес гӀягӀниса, неша дудеша объяснить. ИлтӀахъуяна гъай укӀули, объяснить укӀули, чуйнара гьачам-кӀина. ГӀур бурес гӀягӀниса букӀар ахизи, гьарачан, гьана-гьана илгъуна гьачам бариб, хӀебяхъли, бяхъли, гьана-гьана барадли, нуни хӀед ихун-ихун наказание бирисра. Масала, дехӀимик вархьаиру. 2 сягӀятси вархьиубли, 1 сягӀятик вархьаири, я варх алхӀейури. Урбала, гьайра ахалара, кӀинайсила барала, урбала, ури саби, гьачам я барадли, масала, бирхъас накӀира. Предупредить варес гӀягӀнисам. Гьай, ахила, сес бяхъирара букӀуси, кухӀела, бегӀтеклабга ахила. Уже сунела гӀяйб сунени бала ахӀена, сес предупредить варибси, гъайварибси, арахъес, весел арахъес сабни. Амма иштӀати биргӀянтани, хӀятта Аллагьла Расулни я лагъики, я хьунуйки хӀабяхъиб кӀар, я мицӀираги хӀабяхъиб кӀар Аллагьла Расулни, саллаллаху алейхи ва саллям. ХатӀ иргъула саби, вегӀла гӀяхӀбай тяхӀяр гьуни гьабяхъили икни саби. Бяхъесра асубарили саби, ишдал жура-журала урар. Къиянил урар, бяхъибхӀели балуй урар, хӀебяхъибхӀели жагали бурибхӀели иргъуй урани, гьарла сай ишдал изучать варес гӀягӀниси меза. Амма сецен гьалара бяхъни букӀуй секӀал, вегӀла се царцара барес гӀевра. Ас-саби саби, валав кана наби, вилав гьай. Иштал се, идбагули рахил, дехӀямра бурар, хатур тер дуруцар. Ишвара адавас дигусе, гьар се кабирусе, атфахъил барили, хатӀа хӀейкили. Масала, се валера вируса рурсини, къям-къуцӀ кадикахъиб дачун. Ну, яра бирхъули се, яра гӀярирусарах. Се бирули ахилах у ицуй се кайза кокар, дигярули се вар. Гьаяхъес. Ана ца хабар белчӀунра, кӀел рузикьарикила. Гьанна сунени жузизе гьанбушибил хабар саб. Ах, сунес хӀубила, рузикьарис хӀубила. Сунени укӀар, къям-къуцӀ ицухӀели, чӀябар хӀяшбирухӀели, гӀур ицуй замана чӀябар ихъунтес, нешни гьарзан поддержка бири кӀур. Машалла, хӀуни чӀябар хӀяшбарли алкан, хӀед гӀелака хӀейкалер буисаб, жагал хӀяшбирулри. Машалла, къям-къуцӀ хӀуни дирциб замана, нуни гӀелака ицайцалер буисаб. ХӀятта сунени валер укӀар, сунени ваят хӀяшбирнах. Ихе хъайра, неш гапрукӀи, укӀар, неш подводить хӀерарес, ва нешни кайдиуцарара ишдили укӀар. ХӀятта сунени кидаец, жагал умудирес лукьи укӀар сунени. Гьанна укӀар нам вегӀлар дигахъуси кьасабар, хъули умудирес. Сунела рузикьарла жи укӀар, неш гӀяхӀял умуй, гӀяхӀял гьалакил. ГӀур рирхьули, макьанзира или ихъси хӀяшхӀебар халкьлан секӀал вирхӀевири, ну гачарикили хӀебурар, нушала гӀяхӀял дузес тхайсар ихти. Ва хъулара ибхӀи бусягӀятра рукьа-рукьар, рахла нешни хъула умудирес гӀягӀнисабира гъиз-гъиз кьатӀизан. Гьанна неш дехӀрирхьу, рирхӀясили. Диги дила хъулила селизик убаркалзикан хӀейгу баргирел лукӀи букӀра. Гьарис конституционно далхӀедиркур гахти. ГӀумар асхӀябла замана, радиаллаху анху, ца хьунул адам ракӀиб кӀур, гӀяхӀял сунела дерхӀелике, сунела иштӀайке ралхӀерикили, валла, ну ихики ралхӀерикили хӀенра, ну гӀяхӀял хӀелхъахъулра или. ГӀумар асхӀябни хьарбаиб кӀур, хӀу ихики риргуду или. АхӀен, иб кӀур, риргусир. ХӀу хӀеци саби дигу, хӀела диргала сар, хӀела акӀубли китайб кӀур. Ишбар гьалимала хӀябра виргути нушбела бахъалгъунти, хӀятта дудешмерли виргути. Субханалла, илла хӀекьазира. Ахъти диргала диути сара, ахъти акӀубилики. Ахила характера булуй саб, ахила гӀямрура дулуцар, ах иргни сабабла, гьалимал ах дахъалгъунти балгуни дигра диуцар ах дик. ХӀера, ГӀумар асхӀябни се, хӀуни диргала дарни сабабла се хӀела ишдал ила уна увили. СекӀал барес урхӀеврарли се. Леб-леб хӀядис мезули, сапарлик варила кьабулбиру, цугдиялик варила кьабулбиру, вархили имамла кьабулбиру, неш-дудешла балга бариби кьабулбири. Кьабулбири балга секса вари. Вари, неш-дудеш, гӀяхӀял мяхӀкамдеш вари. Их, диргала букьуй секӀал, хӀуша нешала букьуй секӀал саб. Ир хӀуша бурша букьуй саб, хӀуша вегӀла дигуй адамисра. Хман дехзик гӀяхӀял мяхӀкамдеш барес гӀягӀни саби. Масала, ишунара гӀямрули бурар. Ну, биштӀати яра хӀялкьа 3 дусла аргъизан. Мадраса зарбианхӀела, ушкула зарбианхӀела гьалана цаиби-кӀииби классза бучӀута биштӀати имцӀалана. А дурака умхӀя зарбианхӀела, жура-жура суалтачил, жура-жура хабуртачил башархъули. БегӀтани саб кецхӀебирули, ахтини дахъал суал хьардаибхӀели, хӀейгу ца суайс жаваб бедили, ихъ чузек тайдибирули бурар. Саб яра вируйки ихъули, яра телефойки ихъули. Их секӀайзакара, нам гьамиркуй тагьаризе зарал буралли гьамиркур биштӀатес. Чула ахъти духӀна лерти, чус интерес дирути секӀулти ахъти дурака кадухили башуца, ахъти чула бегӀтази дурес, ахъти чула поделиться бес. Ах бегӀтазир ца журала секӀал бурахъес, ахъти чула буруй хабарес жаваб габахъес. Ахъун секӀайс бегӀтачил кабила замана харжбирули гӀягӀнила, бегӀтахъе се акӀубти тайдибиргъаб чузакан, ахътила суалтес жаваб хӀедедили. СекӀалра. Ила урасла ахтардиварган нуни. ИмцӀала дахъал суал дура, иштӀали суалтес жавабти хӀелугули укӀар, неш-дудешни. Яра гьабирхъала гьанилди хӀялкидал суалтачил заман агар дила, или гӀягӀни агартан гъаймал укӀудайла се-сенара, ах иштӀа сунела пикрумесара, яхъти. Хъула вайбил замана укӀар, неш-дудешчил генгешав укӀар. Гьалли-малли ишбархӀила молодежьла проблема саби, неш-дудешчил генгеш хӀебакӀули, хатӀабиркули виштӀати. Сейс виштӀахӀелхӀели чуни гьабиркьниван. Се бирули ахътини, чула далдиркути бургулс. Чула далдиркути бургула саби, хӀятта цачти певецунала группала хабар бакьира. ГӀур бусягӀят бусурманти вахли, кьапӀикити вахли, гӀяхӀтила селис гӀелаквашули, гӀелаквабиркули, гӀяхӀтила суратмачил папки вайсу нушала шимез вахли бицӀес, ахъ гьалли-малли левис секӀал факт сабихъ. ГӀур ахтардибирахӀели, неш-дудеш суткубукӀу, саб халани кхӀебирид, ишхӀебирид, сен-села бекӀ хӀебирид, хӀу гьиниаркури шери, или рукӀули икӀи, иша гьарзам суткула сар. Нушала ихес абахъаланти виргӀути. ГӀяхӀти группа се букӀули, гӀурдалай букӀутила, вара хӀу успешный саджи. ХӀечил хъули неш-дудеш вирахӀелира, хӀезек секӀал бурар, хӀу цӀакьли саджи, хӀуни яхӀ бара. Ихти мотивацияла гъай дурул ахтини, се бурар неш-дудеш се карахъи, килишвар певецунки диги бирхъу саб акӀубтани. Ихбагьандан хӀял хула важный саъла суал леб, баба. Их виштӀатес суал челвакӀиб замана, ихтил суэс жагал тяхӀяр жаваб гибни. ЧарухъунхӀели, хатӀа мадрасазек ва умхӀелакӀ ва обязательно виштӀани хӀебу. Дигали хӀейгули ахъибил бурар. Яра дигули ахъибил бурар. Ихъни опыт асес магьанда харукар. Ана талихӀ, сунела талихӀ лебни, ахизи выразить бирар. Яра талихӀ агни сунела выразить бириса. Ахини ахмалани сапи сен пайда бурар, ахизес. ХӀуни гьади-гьади къарагьала хъадев. ХӀуни гьади-гьади, хӀуни се балабара дуршес пайда хӀебурар. ИштӀал лависи дудешчу, урмяла защита ана лебга нешичу. Сай чарулхъи мерса, сай поддержка ири адаман лависи. Хевара дукар ца судьяна, милициянура дукар, ахила хӀулбизи лебга хӀу. Ахизе жагали урахъила, уркӀи жагали урахъила, суненира бурала аха, жагали ахсакӀал, гъай барес анцӀбукь иштӀачил, хӀятта угар, гъайчил гьанан кьаркьайчил хъай, кьаркьайчил хъай, урага дяхӀкайзули сунеки, ула гьарри вай гьанна. Беркеси барли алака, их барли алака кадил гъайдукӀе. Даже ихира мукӀуду, бархӀу. Чес ахес хуласи кьаса, сунела эмру сарахини, дуртел нуша вахти, се андил зулхина гахти. Мелочун андил зулхина, ахтис аха хуласи кьаса нахти, ахманда гъайукӀе укар ахизе, гъайукӀе. ГъайукӀеси гумагъ ишмяхӀячир букӀура нуни белчӀун их секӀал. ИштӀал хӀела, гӀяхӀ хӀуни поддержка варадли генгешукӀули, хулаваиб хӀела ахӀенару поддержка ирули, хӀечил генгешукӀули. Хулаивра, разибатру урарах. ГъайукӀухӀели. Гьали-мали исакӀал ахтарди барахӀлира. Узби сади ишбари ахӀалли бисакӀал саби. Хула, хулабай бел бегӀти, уже 15, 16, 17 дус бухӀели ал, бегӀтал жагин чучал сочи ирбукьес дигуса биштӀатес. БегӀтачил нушачил генгеш букӀули ахӀенну, ила гьалабахъа бегӀти бурцу жала бацалкӀути. ХӀера, динна узбе-узбе, ихбагьандан, ихала мала биштӀала хӀела, нушани нушала кӀубте замана харжхӀебарахӀели, урбегӀла хулабай бегӀла нушачу кецӀхӀебукӀар ахъти, нуша бяхътинра харжхӀебиру замана ихбагьандан. Ца гъайдукӀули, кадил гъайдукӀула, ца динна узизи хьарбаиби замана. Сесен бирида, ахила шуял биштӀатила, ахила шуял саби. Се журал тяхӀяриза бирула гъурдаш, акӀубтаки хӀянки, узи, ил хьарбаиби замана. Вархи бураса сесенар бирула ахӀенра букӀуса, масала, леб, ахӀенте царалтира леб хӀебукӀути. ХӀянки барес заманара агара, хӀянкира бирула ахӀенра, чучал саб хула букӀу саби. Хьунуни бедибил, вяркьни бедиби саби, гӀехӀвелигъуна дила заманара агара, хъули вамсули хӀянкила вакӀиби замана. Интереса бирулаена букӀу саби. Балуларен ва хъалантани балутанира, ихуна нукьсандеш бирусаб гӀяхӀял. Чучал саби, воспитаниелик гӀяхӀял камли замана харжбирусаб гьалимала гӀямадизни шалзамайке. Их секӀал исправить барес гӀягӀни секӀал саби, лебсахъай бегӀтес. Зад нушала акӀубти нушала будущий саби, ихти саби хулабиубти, ихтизи, ихтини саби дин гьади-гьади батуикахъули дальнейшем. Ихти хулал секӀал леби саби. Ихти хӀеруди хӀебарахӀли, мягӀничир бузини урули гьанна, ихти хӀеруди барили, ихти варгъес хӀядурти, жура-журал секӀулти леб. Иш телефон зека бехӀбихьили. Иш телефон заралла ахъукара дурули мягӀничебли ца гьавал саби. Иш телефонра гьав иша теза гьалимала лебсахъен валуй саби. СягӀятме хъардила саби. Ишатани телефон бяхӀес бизули. Нушани вала се дигар лерта иша, се журал секӀал лерта иша. Телефон ахъукара дурули ца гьавал саби. Вала тез насихӀят. ГӀялимала ца гӀялимли бурули гьанна. ЦацабехӀтин кункли хӀисаббирус иш телефон зарал. ЦацабехӀтин балу хъайра букӀул саби. ГӀур хӀу дураурхахӀели укӀур масала. ХӀянкила бахъал кидаварира хӀела къуллукъни дураурхахӀели. ХӀуни балули укӀур, хӀуни хӀела дерхӀела някъа, рурсила някъа лебил дунъя балтни. Дигали жура-журала динаннира аха. Дигали жура-журала певецунира аха. Дигали эришити секӀутлира аха. Дигали гьаргли башути леб. Дигали хьуна-марса вархбиркути леб. Лебилра дунъяличи эришира жагайра любой секӀал батур. Аха дураурхуйра хӀу. ХӀуни балуд ур хӀела хӀуни дерхӀе, хӀела някъбачил хӀуни заярни. Ца эсигъуна кьяйсилгъуна абсат кида хӀерадал, дигали ишди кафиртала психологуни. Дигали иша-ишала ишди жиндирес дучӀанти леб, нушала дигали бусурманти вахъаб. Нушала психолог ибала хӀебиркуб ругар, сесен лябала нушала ши зеканихъ. Ихъунти адамтани бурула саби, ада иштӀатила психика булула саби, телефонтани. ХӀятта укӀар иштӀайни, масала, биркьуй саб ца ранг ишбархӀи. Киби хӀинтӀана балахъат, хӀинтӀана ранг саб. ГӀур царал секӀал киби ихси саб хьарваили, их шиниша саб балахъат. Их эй развиваться вакӀес гӀягӀнси укӀар иштӀал. Амма телефон гӀягӀгибхӀели укӀар. Китайский мезра, английскийте мезанира хьар, лерила ранганира, далуйтира, Кьуръантира, лерила гъудурдули, ишбар зигар букӀу саб, биштӀата гъайбукӀули ахӀен, 3-5 дус вайкима. Цала буриб хабар, гьалимал бубес саби. ГъайикӀули, се мезни гъайикӀу балахӀебал, виштӀал саби гъайикӀес яхӀихьиб замана. Ахтарди вари заман китайский мезни рикӀур гъайикӀуй. Ах цаца журал мультикуни жукӀур, постоянно хӀерикӀуй китайский мультикуни. Китайский мезни яхӀихьиб гъайикӀес. Ахъун сай иштӀал хӀуни селик хӀерикӀадлира, Аллагьни гибяхӀ аманат сай ах, хӀуни селик варакьадлира, ах секӀал айсус сай ах. Мочалкани кидакучӀвар, вегӀла шин, сок, ниъизи кучӀвар, дайсулигъуна, ах иштӀайнира айсус сай ах секӀал. Их телефон зарал, гьалимал гӀяхӀял хула зарал саби. ХӀушани бакьадига, Кьуръан уркӀила кахтазар жагали бяркъули ца дуял дихӀни Кьуръанра бакъахъибил, ахис хула дудешни айфон асиведирис. Айфон аси вегӀ Кьуръанра хъумарту, укӀар мадрасара бату, укӀар ахини, вегӀла жярга дехӀнизикӀу дерхӀевубкӀар ах. Эс гӀяхӀбай бирисра илис вари акӀубилис, вегӀла яъни заяирул сай, ах телефонти дедил. Гьалимал динна шиликен тухтуртани гӀяхӀял нагьюбири секӀал саби, категорически хӀушала виштӀатес телефон Дигали гьалаб хӀулбе дулгу сари. Для интереса гьалак ишбар лебсахъай укӀуян, 80 процент укӀуян виштӀати, ишбариб се букӀара, урус мезли бурули, психовать букӀули, нервничать букӀули, гьалак букӀули, аргъахъес хӀеврули их проблема. Се ванца букӀара их проблема? Ил хӀушани алавда кӀен сабазни телефон урус, ях иштӀайзе кокӀар, валлагь, ях иштӀа рахӀят уруркӀар. Лебил психика булуй ахирси. Дигули играбен ахъуйс хӀеврули, яра аха дяхӀкедилзути стратегия билар. А жура-журал секӀултани кидиути, яра дикьути, ахти секӀултани ахил психика вялчура саб. Юр гьалимали наркотикунки ахъудикира, нуша наркомания идзалеб ила, декӀардеш агали, игромания хуже наркомания лебиса. Усад декӀардеш агара, наркотикунзек лечить вирути центрти лерли, ана играбизек лечить вирути леб. Урбукила, дедил арцанер саб лечить вирути саб. Нуни кибиэсра дила кӀелра хӀуни цугдуи дурабухъа жагьти дехӀни, кабиэни машинтик цаличил ца игра умхӀус. Гьанна цайкьа Дербентизи валира, ца Губдани валира, онлайн игра билар ихти, цаличил ца гъайбукӀу умхӀус. Жяргатан гъайбукӀуса вахти, лерил ахти жяргата гъай виштӀатан диргъуса. ДекӀали телефонла заралла хӀекьяс гъайдукьара, сягӀятмани ихила хӀекьяс дурехӀни шагъайдуги, сон аркьадиркур ихтилай. Сабиш гъайбукӀнилизира тухтуртани гъай гӀеларики гӀеладулхъули гъай биштӀати цайца задержка речил къая гъайбукӀес бехӀбиркули биштӀати. Ахилади дус-дус ваяхъубай ва ахила гъайбукӀуд биштӀати. 5 дус вайкиман саб дунъялики барибли исследование саби. Ахтарди бариби заман тухтуртани селик кевли сабара секӀал, ахтарди бариби заман иш телефон кевли сабли, выявить бар тухтуртани хон исследование леб жунани. Иш телефон кимцӀали хӀебукӀнини. Иш живой, селизе интернетик ахънани, живой гъай, камли гъай дирнани, сунал гъай гӀеладулхъули, къая бехӀбиркули или. Зад нуша чура вала-валали чумила кебаирни хазигар букӀути. 5 дусули хӀелара гъай дашхӀедашули или. Ахтардбири замана телефонтаки имцӀала ахъибти. Иштяйзи, масала, ишунара суал нушала замайка гӀяхӀял актуальный сабила микӀуш суал. Нушала лерила сал эркин дуби замана, гьамадухъуни замана, лерила секӀал, лерила условия лерил замана биштӀатес. Масала, гьамаддешуник бурсебируса биштӀати. ХӀебиалла къииннике сесен урара букӀар. Масала, цаца бегӀти гьаламал беспокоиться букӀуса бяхӀса ике. Нушала биштӀати лерилла ца ике, бурсебула гьамаддешунаке. Къин авурцула яна. Къике, ишди нушала Къин бахъал, ответственность бахъал. Ответственность бахъал, ихунасе. Сесен урара иштала ответственный варес. Сунена къин авурцан варес. Ихун сакайке, иштал сесен урара урсе варес. Нушала замайке, ишуна эркин замана. Се баралага ахвайри арали хон сол харлуса бятане. ВегӀди нушала замайке, нушала гьадикала, нушала вегӀтала замайке ахъли биштӀали гьарахъи, къинтира айсули, хӀябла айсули, се дигара бури, условия хӀедури вегӀтала. Хьуна суал хьарбуса, МяхӀяммадхӀяжи. Сесен гӀяхӀбай биштӀати къигьикибур се барес, се хабар, се кьяс барес, гьавра дунъя сесен бизули нуша чугсарад, нушала динна узбала, сирила зала хӀял кибиура сесен бизубил иха. Ихун секӀал нуша чувакӀали, гьадиади нушара хӀядурдули нушала биштӀатира. Къин агуцахъес. ЛехӀихъути нушала пикри чебалхӀебикесра ихтияр леби саби. Гьарла гӀяхӀила методра бурар, яъни вакъила белчӀа багьуби секӀал бурар. Масала, дун дила метод бурасла, гьис валер полезный бурар, гьис валер хӀебурар. Масала, ну хъули укӀуйра хьунуйзи, уже 9 дус, 10 дус ули алкан, рурсбезе веркесила бирахъи, кьацӀра уцӀахъи, ит секӀал кьямкӀуцӀу дирцахъи сабалти, даччал секӀал хӀебурар. Гъайру кӀебири тарбия ахъи, амма ки ответственность асахъи сабати. Вахъал нуш белгьбурули саби, валлагь, нуни барили хӀядис хӀушази варахъили каманнила. Ва эс бурулайна, неш-дудеш гӀяхӀти секӀал. Ва со стройка ки каши дерхӀе арукали, икӀуца, иш бараибил замана ялкъусай, гьалакикӀусай, дила нуни бирисни баттел хӀевирхъусай. Ихун секӀал бубил замана ответственностьки лявлаен иштӀал. ГӀур, масала, вяхӀчуни секӀал, уркӀил вяхъхӀила, лерил кьямкӀуцӀу далчули, гӀяхӀти хунли лерти гъайсар. Ну, кӀусра, вяхӀча рурси задархӀебараб, нехӀ диэцӀалайси сегъунти, ва мухӀен ответственностьки рурсери. Жагал укьес рурсери, хӀебалуй нешизи хьарби. Ихтярики хунузира маху кӀусну батта биштӀати. Сагати 11, 12 дусули замана веркесира биру, любой секӀал биру, кьацӀра уцӀа, ах биштӀала хӀела бурсиуб секӀал. Ах хулавайвил заманара жагали бирис. Масала, хӀушани балда, хулавайвил машики урсиубил, гӀур 10 дусни гьайукьали урсехӀевра машики. Их чула бурсе бури замана, 7 дуслик вехӀбихьир биштӀати буруцахъни, асует вецӀекӀо. Их биштӀала хӀела бурсе барес баттала, эр чучал савра баттахӀебаттула, гъайра буккила, ва амма ах секӀал бяхӀчуни хӀела буунил замана, ах жагал объяснить вала ах секӀал. Их эра ах секӀал бяхӀчуни замана руржар, урух букӀар, висабир, урсабра ахъти, чус ах уже наказание сах. Ахъес ахъуира бяхъи се варала, вах урух вигиб замана хӀятта жин дугьнабухъа. Ир чула заикаться букьес вехӀбихьили, ихӀебурти биштӀатали балагьти неш-дудешла. Авара хатӀабикиб замана ахъбикиб дяхъили, вяхъили, гӀянза кьачӀватун, гӀякьиза куцили духӀна гьабяхъили хӀунтӀени бирутали, их хулал зарал сабина мекуна. Баркис. Сад Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Гьанили кимбарван машгьур круга. Анаса савар хай бяхӀли, къуллукъики, разияллаху анху. 8 дус ве Аллагь Расулчи варх. Иккиуси нешни уруккили. 18 дус веки, 10 дус нукунус Аллагь Расулчи саллаллаху алейхи ва саллям вархавица къуллукъики. Ира дехӀна къаршибикиб бараха. Умаси хӀехира бара. Ца замана укӀар. ВекӀи ке вана киб кӀар. ВекӀи ке вана ки хӀера кузукӀар Аллагь Расул саллаллаху алейхи. Аради укӀар. Нам гьанна араси леревну. А сунела вехӀва кибисекӀал до конца варахъес Аллагь Расулини, гӀела куиккили. Яхъурибга, яхъула ара сунела сунени барес уриб. Вархъала хӀеэс уриб Аллагь Расулини, саллаллаху алейхи ва саллям. Варха или рехӀятула гъайра иккили. ЭрхӀява или дахъиларен Аллагь Расулини саллаллаху алейхи ва саллям. Гъай иккили до конца варахъес ах секӀал. Ихе, гьалмала дашти сари, хӀу буцакӀути, сабур атхӀебиур нушала. Нешла сабур атхӀебиур, ах рурсини бареки, ах учи нуни яхӀнабирис рукӀар, ах. Гьар гьачам бареки, дудешла сабур атхӀебиур, ах барахъес ялкъун хӀязир. Ихманда сабур, сабур, ихмала сабур барила, бирахъала. ГӀурала хӀятра кумек уканур, ах сунес гӀямру гьамаддурар, ахила. Хъалибарг бикьес гьамадли бурар ахис, къиян асес гьамадли бурар ахис. Се ара асесибкар, нешни я дудешни бикӀар, биштӀатес бикӀар, гьайдурхъай, кибил жагай воспитание, жагай хасият иким бикӀар, бедиб сунела биштӀатес. Гьалмагъ цӀакьа качество саби, къиян кабла исни. Хе, хулави биштӀатани вара къиян дяхӀкабизиб замана вача, урбегӀла, гӀелегӀла чарули, сегъунара гьунар архӀебухъила. Чула хъалибаргур варгес урлен. Чула хъалибаргур варгес. ИштӀа кила пикруме лар уса, бизнес обхес дигуса, икӀ барес дигуса, къурдашчун вархикил жура-журал пикрумлас гӀяжагьу вайбхӀела. Ой, лебилгъуна секӀул хъат икӀ мабир, иш мабир, гьарил мемела кьяшми дирхусир неш-дешни. Чунира къяйукили, жагали хӀеръили, хӀялалли хӀянкибали, кумекбали, сунела дяхӀкабизуби секӀайс кумек барадли, рахӀ секӀайс развиваться укьадили. ГӀур хулавай кавабил замана, хӀу бекӀ сари, хӀела хъалибарг варгъес гӀяйн сабили, вот их нах заддар хӀянки барес уверенность дурулхӀена, хӀел секӀал барес. Хула минус саби одавани поддержка хӀебирни. Иншаллах, кьасвирехӀе ликира. ВегӀла биштӀатала чула распорядокла хӀекьяда биштӀатеке, масала, нушала мадрасала лер, спортзал леб, ушкула леб. Иха нагрузка лурару, МяхӀяммад узи, биштӀатеке. Масала, сола хӀерабайким ушкула башуса, хӀераяла ким верхӀяхъайкиман мадрасализи бузули саби, дакьабайкиман, дакьаялаким маркӀачӀвайкиман замана саби, маркӀачӀила ада спортзализира. Их суал хьарбирти бахъал дудушми лебри. Иха башахъула ца иштӀал дяхӀимис замана кахӀела ца бара-бара иха замкнутый ула, хӀябала мел башахъула цаликар интерес агарли ан иха кибиула сунени. Сесен урара иха иштӀайзе дяхӀимисра замана бурахъес иштӀайзе гӀенна сунени бируси секӀа, сунезе кьадри багьахъула, гъайукӀула, ах секӀ ихе диги. Вакахъес урару иштӀал, иштӀа. Ихсакал. ИштӀал гьар цагъуна хӀевра. Нагрузка бури, тяхӀяр бури, иштӀа икки. Ца хъуна иштӀал урар цӀакьил, физическира цӀакьил, шилхӀелара цӀакьил, дерили хъябла исирура иштӀал. Агьу, яла иштӀал яхӀни вугьули, гӀур гьикӀули барахъес гӀяхӀцад. Рахли ил дудеш укули ана, ихӀе балли, царас жагали хӀебалули балли, заяуби сай хӀяшта. Цара хӀебалхъула ибра. Ихис гӀяхӀби саби, гьар мягӀла сунени кел хъябла исламти кӀел. Яра ца, ца бяхӀ дев кьяйзибикес гӀяна сарахъини. Гьар мягӀла се букина хӀебалтес их. Ихилгъунти кӀиэсил, хӀябэсил була, гьар мягӀла ихи дарес гӀяна саба, жер дихӀявруис. Бажарди уруйла, ахтира дихили, ахцадай дихили бажарди уруйла левга иштӀал. Яла иштӀа, ягӀни вагьула, яла решение барила, ахики гурши шукала гьависабла гьанбиркур нам. Сескунала иштӀалра хулалнира саби ихун секӀал, ягӀни хъябла васес уруй, бузра бузахъули кӀачхӀели истикьамат саби. Даим бузахъес уруй секӀал. Любой, дигали жуз, Кьуръайзик Кьуръан учӀалира, яра заниматься кӀуи гӀерхалира ша. Любой секӀал вихес уруй закасай гӀерхуй, поэтапно букарга. Их багьла-багьла цӀалкӀули бузахъа гьависал гьанбиркур нам. Яла пикру ушбабарина. Дилара вегӀла интереслерти суалти закасабилра. Гьанна замана действительно бажардибиркут бахъал дехӀнали. Рахли хӀени селичил-балра занятиябарад лехӀти, цугдуй вайкимхӀер дуцӀура букӀули, ахъ чула цӀакь харжбирцаб ахътини, ахъ бархибти хӀяз харжбарес бажардикалли. Ва бахъал дила къурдаш леб, масала, дерхӀе, хӀени дурутес лерил секӀал дируси ахӀен, гьайра царал тял лебка, ушкулазира вашар, ахъара къяйуку, барара се дарали учительтичил связь уцили. ИшатӀан мадрасализик вара хӀерхӀвал ахъара ахтардииру спортзалзир. Хьабарес рурсуни, мисал, шилизи ахтархӀе, спортзалзир гьадикибси, ушкулазир гьадикибси, мадрасазир гьадикибси, масала. ГӀур ах гьай ахила берхӀехъ, гӀера телефонтачил, яра кидабала электронный сигаретуначил, дуяла уцӀрукӀес замана агар гьавамсур ахъазикӀухъа каркуйси гӀяхӀ суалайра айзес гӀянса вяхъесни. Замана хӀегини, свободный ишбариб агар, иштӀайс хъула свободный замана бедни ах заралси. ХӀебабхӀели, гъайгар ахӀи, духӀна играра бакӀахъили, яхӀичил дудешни къунзра барили, рах-рахла хӀянкилар арукили, ахъуна диги кибяхъес гӀян саб, рах-рахла кидабалира сунес дигуй мер лебали ахъар арукили, дигал рурси раб, дигал дерхӀе раб. Ах интересра бакӀахъили, сунени бируси кьяйсай гапра ирули, хӀянки баралли, хӀеб укьна хъябла асесил иштӀал сунени кибяхъ. Ах, масала, спортзалзи арикуси, жаггали гӀелал ватирхьуси мадрасалис. Ах дила пикри саби, спорт бузахъу сунес гӀягӀнила кьадар спорт, любой дерхӀела бес гӀянса спорт. Валлагьу аълам, нам гьанбиркур. Сунела кьадар сунени вихнила спорт бузахъу ва мадрасализи имцӀар гаккирахъ. Цали учӀахъес урлан се вирули хӀина ихтазар ца спортзализи ватихьиси, масала. Ахила я спортзал бархӀебра бахъалгъунтала, я мадраса хӀебучӀахъен заман бикибхӀели. Ах уже сунени сунела чарх анала сенси акӀубил. Ах жаггали уцил къяйуки спортзализи ватихьили вала, ах хӀянки барнира, масала. Ца-ца гъайра кьадиркувалира, урга бурасли нам дила уркӀи излиби секӀал, бусягӀят тренерти нуни балти, дигали Ачила, дигали Шамша-Джангала, дигали Гъурбуки, Губданила, Манатла, уми хӀедураслира, хӀилабалира у саябарсманда. Гьалимал динна замизурти дехӀне саб. Дила уркӀи чуки ихтазар валбикибти дабира лебти. ДехӀнеб ца спортзалзик, лагерьзик кайши аркусу. ХӀятта вара хӀяпиз арукили, арбукиб замана тажвидики, Кьуръанники, жаггали чула дурсри дат хӀедатахъес хӀянки бирулиса. ХӀятта арбукили кабукиб замана дехӀни Кьуръайзи вахъли жага бучӀусар, воспитание, чула палтар варгъили, вирцили, хакъин киваили, вамсули, неш-дудешла вахъли кьадри багьули вявусаб. Сес гӀяхӀти мударрисунани, декӀардеш агал ишбархӀила тренертани, гьалли-малли нушара ардикули, вягӀза-насихӀятра дурахъули, спортзалтазир гӀяхӀбай хӀянки бирусаб дехӀнани. Их нушани должны бедес гӀянса ихти тренертис. ДехӀне бархра-бархра гӀянса спортзалзи нушани. Сес воспитать, ишбархӀи детский садизе хьунре саб. Ушкулализи хьунре саб. Уже умарсал адам ца сай нушани, по-моему, левил учитель. ГӀур хъули хьунул са, дудеш гьар замана ика иша хӀянки уйзи сай. Лебилра воспитание лугу ишбархӀи акӀубилис, гӀур нешни са. ГӀур хъула вайбзан хьунре кемеширкус, ях. Сис гӀур ахӀизика дигули хӀина секӀал дурайс, урлен ахӀизика дурайс. Яра иш вайна саб гӀядат, иш ватти, лерила хьунрала гӀядатуни савакашули гӀямру диркусира ахила. Ихвандан леба замизу мер, единственный мер саб сягӀят, мадрасара, гӀур спортзалра, умарсал адамтини биштӀати бирахъути. Гьалли-мал жагал хӀянки бирус. Их секӀайза нушани дехӀни развивать барес гӀянса буламбиркур. Ихти тренертала поддержка барес гӀянса. Аллагь рази вахъаб чуки. Хайра чус, диннизира, гӀур спортнизира хӀянки бирахъес ахъри габ ихтан, иншаллагь, тренертис. Аллагьумма амин, Аллагь рази вахъаб чуки, Аллагь. ХӀурбиалла, замайки кайхьнила хӀекьизар каргусуна, я дуза. БиштӀати замайки кабихьахъни. Их гьав биштӀатес гӀягӀни, хулатесра гӀягӀни букӀар ишсал. Их къая кабихьур биштӀати, ихила зарал. Сесенара ишта замайки калкахъес. Ца хабар бурас дила, нам бабил руккилеряни мадрасази. Се рурсая варх каруца аскаб делар садил дура. Кайра, ва кайахъира, дяра шагар кеп убилгъунаси. УчӀули сай дила сене, ну, гӀякьлуни учӀули сай, нурбала секӀал иргъули ахӀен, я баркьес ули ахӀен секӀал. Пикри, пикри ахъунра. Се саби иш? Гьамик, ахъти гӀела бага къая койкуни сайра. Укьурма мадраса, се шакаили шин секӀал берхӀебиру, шин жица, ури хъула рукес бурару, урали, ахин. ИштӀал гьалла-малла их усахӀнилизирка, замайка усахӀнилизирка, дигала умственно гӀелавулхъули хатӀ сай. Дигала сунела руга хӀязир секӀал, сабрат хӀебирни хатӀ саби, хъулайни хатӀ саби. ХӀятта их руга основной секӀал са, ца побочный барала гӀяхӀбай хӀебаралра буи секӀал гьанна, да? Ур гӀямал агар, хӀулчил дуца утирка ца секӀал сабар иштӀайс. Их кайхьни букӀуси секӀал. ИштӀайс гӀягӀни, хулайсра саби хъа гӀялим. Их урсиварс гӀягӀниси иштӀал. Например, школаза ара шуял калхахъули, хӀяшуял калхахъули адихьис, яр мадрасаза шуял калхахъули, яр мадраса хӀяшуял адихьис кахӀелхахъули, уже ца гьуйки иркеркур ахлебга. Ах адихьмесра калхахъули, адихьми ахӀентесра калхахъули, уже автоматически сунела сунени хӀевли, арашесла ана варес гӀягӀнисавга. Ах, хайрарах се калхуй, гьанна иштӀати иркьутен бурули саби. Калхуй сунела хъалибахъа, сунела калхуй бурушбахъа. Ахмела домашний задание мадирахъи дайгур. Яр се балра дехӀемти мадирахъи дайгур. Ахмела сегъуна ара секӀал, ахмела аха только кайхьес, усахӀес, ахариявни хӀела усахӀес гьамад буралку, ахӀес тӀашлабгу. Ахмела ариявни хӀела, ихмала хайрара хабар. Хабар муртар гапбирус дини гӀяхӀбай хабар. Идбагла хабар баб, цара манпагӀят лугуй, воспитанный хабар бе. Хулас кайхахъун? Кайхахъес хадика, яра. Сабира таман буру югар, гӀяхӀбай ахирчиб, конецчиб. ГӀяхӀбай ян ули усалгар, гӀяхӀбай ца урехил хабар бурала, таман бури хабар бурала югар, уже иштӀала гьар чувствительный се муэри кибе, халана, вамсри хӀейхъу гар, ахинер. Имам Абу ХӀанифала гъайли хабар букӀуси калкӀур, кехӀеби, Аллагьла шизи калаби, секӀал сабкар, цӀакь сабкар, урцес иштӀайзи бахъа, хӀятта хулайс бархла, бара укӀала, бара укӀуси акӀал адамс дигахъуян, наб габатти укӀуси акӀал. Амма хабар бурали укӀар, хабарлик сунела шак кайкили, яхан пользуйсуси, яхан ихра гаппиру, салам гар. Машалла. Яки садика. Чу урусунила динизек веса субра, урусунила рабру рая. Сказка на начале фучи тавра рая. Динизек веса субра. Саби кида яни. Ана ша ярдани замана ца гӀялим оки. Кидала Индияла реал рехвас кида реалра. Хэр саат, саат бай хъан гъайки. Европани чула законте иши тахарики. Имам Маликла мазгьабзиксара хас дарук, ахтин асибте, иши тахар, уби тахар гъайукӀули, абдесин тукӀули гъайукӀи. Бихар ису цари, бусагӀят ишбари нушан дирули ахӀен ахти, ахтин дира дирули результатра ису салагу. Масала, хӀунтӀебиалла, цакьал фикьгьилар лерчу масала мемзи. ВиштӀат сади, масала, гӀяврат гьаргли вашес бурар, яла виштӀат сади. ВегӀла виштӀатала мякьла адавас се бурара гӀяврат. Ца бара бига агардеш дирути лебтан ца вяхӀса кьяйдалана мяхӀкамдеш барахъес. ГӀяврат кьукьялра хъударулра ургаб саби. Асубуру, хӀебуру, ки гъай дукӀахӀели, кьукьялра хъударулра саби. Амма адабизика саби, биштӀати саби, гӀурала биркӀан гьаргхӀебарни. Адабизика саби. ХӀурмат, яла хӀурмат кабиркур биштӀала мякьлай, хъизи дигу-дигу тагьле дурурухъула башар гӀяхӀти садика. ХӀечни саби. Киба ахъи бинахъти биркьахӀе. Яла иштӀайке суратичал ихуна, адама сурат бяхъаб ихуна, жанна суратичал палтар кикӀахъни. Дуяла калхьяла кикӀахъ пижама дахъаб, дигаличи дургъурхъал кикӀахъ палтар дахъаб. ИштӀай зарал лебахъад, суратичал палтар кикӀахъулайла. Зарал ил заман цайсагъуна хӀярам саби сунела. ХӀярам. ХӀярам саби сунела мицӀирил жан сурат, мицӀирил уэс урит тяхӀярла. БекӀ вали асубурар, гьай, ур сай ахӀе, мицӀили уэс хӀеврит тяхӀяр бурар, мекъила ахъула бурар, ихуна асубурар. Царал журал сурат, их асубуриянай, хӀярамарес шаригӀятзира, ур хӀядисира леб гьайбакӀили: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورين. БегӀла хула гӀязаб кьиямала барес сурат биранти савкар. Сурат барес асухӀебурияна, барибил чебхӀикӀахъес асубурлан. АхъикӀахъали, хӀисаб ца гунагь саби, кӀиэсил гунагь, ур гунагь лебила шайтӀунти укедиркуцари. Масала, сурат лебила малайк урхӀерар укӀар, ур шайтӀунти дурар укӀар. Аха, ахунти зарурти дурар биштӀатес. Хулайс ваха биштӀайс декӀардеш агари масайза? Агара, агара. Хулайсра цалан саби, биштӀайсра цалан саби. Сурат асубра хӀебурар палтарики, хаслира. ЧӀябалки яхун мела хӀурмат агар мела, хун мела асубули хина, палтарики лебура, муцала бяхӀики лебура, яхун сакайки сурат асухӀебурули сан. Сабих игрушкали буби секӀал, виштӀатани чучал дяхӀян бири секӀал яхуна бурару? Яхуна бурули саби. Жанлай, кандил игрушкали бурар. Ай, хуна бурули саби. Хуна сакал рурсбес бурсабарес банда, тадук мегла воспитан бурсабарес ила хе вакиби сабра Рамазан Бутил жузе кабел чурна, царалти игрушка мера, дехнесра, царалтесра. Ахте развит барес банда, бумхахис банда, биштӀал сакал, хулал барли бумхар, ахти чула рога фантазия цӀакьбарес багьанда, хе чула развит бахъахъес багьанда, асубуралли, хун сакал кибайран нер. Ма аннасила илгьамиркур саби. Дила виштӀатала ургала, масала, виштӀатала ургала цаъна гӀядлу барни лавахъукан, ойсуй секӀал бахъаб, дигал виштӀали хӀелбахъаб, дигал хулавайби хӀелбахъаб. ВегӀтаке цецала кьадар кавилайха, мягоди цана цугла секӀал бурни. АхӀенайха, барайха, иша ишибикес ихтияр лебил вегӀтес. Масала, цана секӀал биштӀала игрушка бахъаб, цалис асибали хӀявна салсес гӀягӀнив? АхӀенна саби, чум тӀалабирули ахӀен бале, лебил ихтияр цалис асил, цалис асхӀесес. Дигал букуй секӀал бахъаб, дигала палтар-кьяш бахъаб, хъун секӀал. اعدلوا بين أولادكم ила, أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, бартиш бараиб биштӀатила урга ил леб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, дерхӀелик абадариб хӀела, рурсилик абахӀедариб хӀела, бартиш бараиб ила, ибис Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ДерхӀес рурсилисра цана сабай бартиш бири. ДерхӀелик авуцила зубрала хъу ахъили, секӀал айсули, рурси лерак или бархли гьанна, яра гӀелхӀемали бархли гьанна, биштӀати цаъна барес гӀягӀниса букӀар. ХӀятта хӀерукӀ итахӀел бархли, хӀятта карахъу итахӀел бархли. Гьай, ахабурар сунела цани гьунар баралли, секӀал бяркъули урар, гьадикибиралли, ахис барес бурар, ахал гьунари ирварес ман, ишгъуна баралли, хӀятта лугасра. Амма атак затра агарси тахӀели, сегъунар секӀал агаршики, цугдеш бара укӀар биштӀатес. Конечно, хӀярам ахӀенна ихъ барес, хулаваи хӀела бахъал, биштӀа хӀела бахъал, каргьат саби, биштӀател цаликеца, ихъуна селаван укӀар, гӀелака ихъес последствия, цаликеца хӀясаддешла аван укӀар, леб ихтила. Ца муртӀара кейкӀала, цалики муртӀара левукӀала, цалики муртӀара хӀерукӀала, хӀясад ишгъуна хики хӀясад урга, хӀятта сагай иштӀала акӀуб хӀерукӀар, ана бара хулаваи иштӀайзе, бала, ахила хӀясаддеш, ревновать укаркар. Мурталсунача бумхӀели буцаб ахъи неш-дудеш. Сагай иштӀал вакӀиб замана гьанна ахъи кахъили лерилра. Ахъики ревновать укаркар иштӀал дерхӀе. Ахъси саби барес гӀян гьари ваши, хӀяла иштӀал укзис. Биала, айси сайра варх вахъхӀила. Рурсира рала бешик валбирила, халтӀру кахъула. Биала, ихъе, ахила ревность хӀебакӀесла дудеш хъули чарухъун хӀерукӀар, аха, гьади-гьадяхӀ хулагъуна се бургар дила, хулагъунани, ахлагъуна убрали харбаили, бир гӀелака харва букӀар, кӀиэсилгъуна лебга. Ревновать хӀебакӀахъес манда, ихара хулабилиана леби се букӀар, бегӀти цаликеца, се букӀнис, гьачамара асубирлияниш дини сравнить ирис дагу, аку бирким аку. Ва ихи кема ил леба хуласа. Гьабуза мемет, иншалла. Ихини жагали бири хӀени вала хӀебалад барес. Ихини анши шукес хӀебалад хӀени. Ихини атвахъи бири хӀени хӀебири дих. ВиштӀатал духӀна уже чула хӀевкӀулана цаликца балахӀерикни авахъус. Мемет, сравнить ирни вала. Цалимни урули бакьира. Юсуф, гӀялайхиссалам. Асунела дудешнира ахике декӀала диги лебхӀели, уряхъ гӀелабти акӀубтира, уряхъила жагати саби, лебили акӀубти. Якьубла, гӀялайхиссалам. Амма идваг сайни багьухӀели, Юсуф идвагке имцӀали чӀябкӀи укӀарах. Ах нушаб хабарли вихиби секӀал саб карих. Иш дунъя леб ца дехӀни, хӀятта идбагла дехӀни вахра цалики ца ревновать вахъун саб. Юсуп идбаг имцӀал дигахъули. Дудеш ахъес, ахъдесра дигахъуй сени, се бара ах сабабу букӀар, ах къуюз лейвакӀес, иттес ах сабабу букӀар. Их заманазик бехӀбихьили, бусягӀятра нушани примерла сансабар хабар зекан, ца акӀубли декӀар хӀейрес букӀар. Сес ахӀелгъунти акӀубтани ишики диги бирхукӀар, неш-дудешни декӀар иртеккени. Хунжагай мерлабра гӀямруш. Ахойра ахъти жагати сабнилис доказательство бурсаб Кьуръайзира. Ах, духӀнабурху заман ахъти Египетиз бархайбхӀели, декӀар-декӀар унзуризик духӀнадухъи, хӀушаил махбарицу дудешни ахъти, хӀуша кевли игули. Ахъти закон гӀялимтанаси саби, ахъти левили виштӀати Якьубла жагати сабни. Се вара гьар адамла чула индивидуальный жагьи хасият бурар. Читала. Масала. Ну, къурдушунала хукара хӀела биша сала вакӀила. Сала виштӀатала, гьар виштӀатала чула къурдушуни бурар. Их гӀяхӀти къурдушуначил вархикахъес, их къурдушуначил сунела окружение, гӀяхӀ-вай окружение декӀарварахъес сен бурар виштӀа изайла, хьарбиу саби. ХӀечил вархикалара, ахъван ахӀи закан ойсая, масала, дигала хулана вахъал, дигала иштӀайна вахъал, сунела окружение, сунела къурдашуни влиять буцаб иштӀайке. Масала, гӀяхӀтачи вархикахъес, сесенара рехса ике иштӀала. ГӀяхӀта къурдашуначи вархикахъес, умарес. Илала унрубеза кахӀел хъул хӀербукӀуси кьалгурарка. Я, хъула исули хешули замана нушала халати буралли ваи, хъули кехӀелмакӀудан гьади-гьади унруби кехӀерайли. Ну, ихъуна меркебикӀуи, ихъуна бибарли баларахъли, ихра хӀял кибяхъили сай. Школази бурар, мадрасализи бурар. Ахъумалара дехӀни декӀарбарили. ГӀяхӀбай классили бурар. Ахъумира ахъун возможно ахъун валера. Ну, ишил хӀяла сунеза, ну, таргъиб бурар, ихичу, их гӀяхӀвиси, ихичу архӀявира. Ну, вала. Ну, их вакӀиби заманара, яйчи вакӀиби заманара, севли дугьаизули, къарши киберсис лавхӀявира. Ну, дерхӀаличу хӀейшаира. Ихуна вагӀян ихичу ила, вара ила, их се хӀейру, кале, угайха. Предложение бахъахъула, гьалан ихес аркьудаш саранти адамла акӀубтачил предложение бахъахъула, их гӀяхӀбега, их къулай тӀабигӀятчилга. Ихичил вархики, ихичил варх маркуда дикӀала, кебакӀа. Ихичил варх маркуда дикӀала хӀявкӀани, гӀяхӀвайла гӀяхӀти секӀулти дурула, их багьла-багьлала, их, сеслана. Дила пикри рурасла. Масала, леббали уже дехӀне, уже ушкулазик вехӀбихьили укьян бурара, детский садикизикан, ушкулазикан, мадрасазик дехӀне бурар. Наман биркур дудешни контролировать вирни. Сесен контролировать виру? Масала, барахъила гӀяхӀвай секӀал, кавукила дерхӀел къурдашуни. ЯгӀра кайил ца гӀяскайн, ца 5 минут жагат гъайдурли ахъти зягӀри хӀуша гӀяхӀра Кьуръайзи, гӀяхӀти къурдашуни, вайти къурдашуни гьамушибти, гӀяхӀти къурдашунизик дес кьасвари. ГӀяхӀти селра кебса балути, ва мижитла или бурар, вягӀзан сягӀят бурар, мадрасази бурар, ихъуни хӀуша гъудурдукӀия. Илхъунти гьари-ярга рахъ-рахъла яла машин бурар, природали кеварбуки яла дерхӀел къурдашунара гъунздарес аркури. Я экир дигилаван ахъ дерхӀел къурдашунала, ир яла дерхӀелара интереславан. Ца хабар белчӀунра, ир, дудеш ебкӀила, етахъкила, сайра хъулавай, сунела виштӀати виргъуй адам сай ахъ, сунела хабар буруси. Ну ушкулази клавий замана укӀар, дудеш узуй мерлавил укӀар. Ну, киасли укӀар дудешни урамез вакӀес, сунела хӀянки ватула цӀапӀула абадирибкӀар сунек дерхӀелик. Нуни хуладеш бурцира укӀар, дила ахъти къурдашунис мякьла укӀар, дудешни сунела хӀурматвирни жагабилзибкӀар. Цара улицала кӀерес дигас укӀар, специально укӀар, ахъ улицазик викир укӀар. Ну, сунела дудешни сунес хӀурматвири таркивяхъес. Илана гӀяхӀ диги укӀар, дила дудешики укӀар, вехӀе-вегӀ укӀар. Дунъязи ке тахки пер укӀар, гьанна дила укӀубилки тяп ихъен нуни вирула укӀар, наб гӀяхӀ. Ихъунти отношение дес гӀян сари, ишбари неш-дудешла, яла укӀубилки. Вял иштайс выбор веднила аху кама ямададзе. Дигали къурдушнила бакӀиб ха жаваб. Царал сунес дигуй, декӀарбарес дигуй сунес профессия лебали бахъабих, ца бара хулваибхӀелела бисятела сабих суал. Масала, именно, масала, нам хӀяфиз варес дигула, нам гӀялим варес дигула или, гӀяхӀси гӀеке дяхӀке или, ахис дигалра хӀейгала, гӀяхӀси гӀеке дяхӀке или, гӀяхӀси гӀеке урукес гӀягӀниви. Масала, дигали хӀянки бахъаб, сунела хӀянкила дудешла, масала. Именно хӀянки дяхӀкес дигуси, сунела укӀубила. Сунела хӀянки фадорис барахъес гӀягӀни. Иштайс се валера ахила расположенность ахтардибарили, селик севал, сунес ца журал выбор лугую иштайс. Вала вахин ахсакал декӀарбарзехӀе. Яъни хулавай кеманра, масала, яъни уркесани ахсак иках. Ахила интерес учитывать дирес гӀягӀниваха, ахӀену. Масала, спортике имцӀали интерес леб ишта урар, дудеш на футболист сес дига укӀуйура, ца яра дудеш на борец сес дига укӀуйура. Дигра дигуса, ахсакайзе гьунира архуса ахӀени ва тяба тулашуашуса ахӀеке. Масала, ихсакайке, яъни уруцада динна гӀилмула къайки се варила, илва вегӀлара хӀебурала, ур вегӀла вахес се бири, ахсакайке хӀянки бири, сунес дигуса ике. Укьбилис. Ара кьимиса кьасан барар. ДяхӀкевушни укьбил. Тида дяхӀкевушис гӀягӀнил багьни лебга. Аллагь ТагӀяла хӀекьахъур, нуша гьар адамлис ца секӀал бурахъуса. Ишбар дузика учӀес бурар, ва ишбар сегъуна машин балабарес или бурар, ихъун секӀал дузика бурхӀебурар. Ва бегӀла цализика гӀяхӀ бурар, ца хӀезика, ва царал бурар, спортсала бурар, ва дудешли баргес гӀягӀнисавяхӀ, ишта кедилгъуна шери цӀакьлисал. Ахирни имцӀали бируси секӀал, ахила хъула гъираличила, ахирти ахирна кеп айсули, сунела лазат айсули мала. ДяхӀкайла, конечно, динза асубри бала, сай хӀебури мала талихӀ лебли гьанай. Нур ахмал дяхӀкайзни саби, дяхӀкайс гӀяли саби ахирни. А выборла хӀякьлизи лукӀадли, полностью биштӀатуси, хӀятта бегӀла биштӀа хӀялал полностью выбор абилти, яна биштӀатуси калебгу. Гьар ахтила пикри бурахъес гӀягӀнисаб, ахти се дигуй бурахъес гӀягӀнисаб. Ца журала сунела се бес гӀягӀнисаб ахила лебкӀа? Направление бес гӀягӀнисаб ахила. УмхӀяли ил эмам гӀудан, хӀу иш умхӀя уяхӀян. УмхӀядли бурар, ила ца совет ана бурили бурар. Дахъал гӀелакаикили, гьар секӀал бируйки гӀелакаикили, гьар секӀал ахтардукӀули, къараули, хӀевалакӀар. Уже иштӀал сунела, хӀурага чувство агар, хӀуна адам урар, агар хӀисбалар гьади уцили, урбегӀла сунека ахъуца, някъбихьили, урарга гьай сунела царал секӀал хӀебалули. Сунела выбор агар, гьа, выбор сунела агар, сунела адам урар. Мнение агар. Ай, ихманда, биштӀал выбор бес гӀягӀнисан. УмхӀи тяхӀяр сунес декӀарбарахъес гӀягӀниси биштӀализи. УрбегӀла арас дигуй мер, развлекаться ури мер бале, декӀарбарахъили, ца журала выбор бес гӀягӀниси ахизан, конечно, гъай укӀули, гъай укӀули, гьарахъара халкь гъай укӀули, ихе ихас гӀягӀниси. Ил хулаваиб заманара, иштали хӀеккела, ахила направление гӀягӀни багьали, ихзек-ихзек бурни багьали, ил гӀеларти хӀядурулра, конечно, урбегӀла белчӀудике дяхӀкиили, ил хӀебурусике дяхӀкинизи, нуни хъа манпагӀят вала хӀебаласра. Ибризил жуза кабелчӀунра, ил хала ГӀябдулгӀязиз или, хала Ахъа жуз варнис сабабли убил се цара, ах жуз белкӀун чебукӀала гьанбиркули хӀяна, 30 дус улукӀар, дурсри дирхулукӀар, цая адамтала букӀар, ургала, се бури хӀяна гьатӀи секӀал белчӀахъес ули хӀяна рукӀар, нуни рукӀар. Ахъун адам букӀар, ца гьуника примерно, гӀярухӀел къаршибикибси, ца журал санигӀятни, улавакӀлиси, ах санигӀятли кевкӀар, вахла някъби датихьиса, вахла бурулиса, лаззат айсуса, ахат ахӀен лебкӀа. Ургала, ахмалда вагьирулхъар, ларуса хӀядис: كل ميسر لما خلق له. Гьар адамис гьамадбарибси саби, сай селис агахъубси. Вара ах секӀал дурхъайра саби ахӀес. Ах мела каэли, адамтис манпагӀят гес гӀягӀниси ахӀен. Тухтур или уруси, инженер или. Инженер урур дига, хирург вахъаб дига, лерилра ишди хӀянкиби фарзу кифая бесаб, лерга. Фарзу кифая бесаб ишди. Ахъси гахӀси кьал урулевала, ният барили ахӀен, Аллагьмада ният барили, вегӀла хула тӀагӀятра сабур ахӀес. ВегӀла хула тӀагӀят саби, конечно, дин аргъес гӀягӀниси ахӀен, ну, аргъес гӀягӀнитахӀели дин аргъира. АхӀ сунела санигӀятра урбегӀла манпагӀят баралли, халкьисра, сунесра манпагӀят баралли, ахӀекен дурхъеси кьал ахӀес лебли ахӀен. ХӀевруй мела гъуцӀирули хӀина, гаккирули хӀина, арбякьяс дигули хӀина, улани ахъбиди саби ахъес лебгар. Ахъа саби ахъил талихӀра дунъяличир ахиратлизира. Ну их саби икки укибира. Ца мела белчӀунра, нахъ общий тема хӀела хахӀамушасли. Дигали хӀяфиз ваб, дигали гӀялим ваб, дигали хирург ваб, дигали милици ваб, куян чевалера. Эр рахли хӀуни адаб бахӀеба хакьахъизивкар, ахӀен адамти сарали кӀанабхӀехъулкар. Арцики диги вихьил вала хӀяна хӀянки бируй, гӀур хасли, гӀур вана адаб агарвали кӀур, ахӀни дига больницализи, дигали спортзаллизи, ва хъу кида дигара вахъа, масала, спортсмен вара, дугӀни адаб агар ахӀен. Хъаб-хъа тӀабигӀят. АхӀен зараликӀун леб хъуй. Масала, тухтуру ахӀени, адамис кумек кабир ахӀен, сунела арц бицӀахъес икӀан пикри авкӀар ахӀен. ГӀур ихъунти ца эсил укӀар, хӀин селики дяхӀкайатлира ахӀ, адабики, диники дяхӀкайэс гӀягӀнис. Ца нушала гӀяргӀуса бучӀесил дехӀни, масала, зиналики кайхъуса, наркотикуни ихъуса, ика контроль агара. Вархьиуса шагьуртази, яра ика Россиялис дяхӀ вархьиуса, масала, контроль агара. Се бурули, цецад тухтурти барлира, динизи нукьсани бурса. ДехӀева дазал далтус, гьайра примерли бурса. ГӀярусунес, масала, кафирти адамтас примерли буруса, дин убяхӀ вавни ил сахти. Ахъти тухтуртали убхӀели, инженертали убхӀели чебалира саб. Ахъдинира ахъли динра кибяхъили, дехӀева дазалара, адабра, кумекра кибяхъили, царалте саби сабабли бурул исламлизи бакӀнилис. الله أعلم. Машалла. Аллагь разивахъу ихра. Ишада суалта вегӀлара бажни букӀуяна суал сабри ихра. БиштӀа исехъ. ЦацабехӀтани хӀятта киркуй палтаризи бархьла огранич-, их кимаркӀида ишкика, их мамукада ишберккейла, ихуна вагьагар ца утаэс бархьла иштӀайс вибар лугулаен цацабехӀтани, настолько гьачбарила, туснахъизан буруса биштӀата лебгах. Амма лилара саби чукес умубириан, саби ущемлять бириана чувствовать бируса биштӀата лебсаков. ХӀевали кила хӀямадлира кӀар, масала, рукад палтар асесени. Просто скромный палтар сари, амма ки дудеш нешис царал дигуса, дерхӀелис ахъти дигуса, вот тевкъар, сунес дигула сахъис. ХӀуни секӀал выбирать бирахъес, сунела пикри бахъахъес, вот тевкъар. Ана хӀуни бурулан, адахъат кахъес арукаде, хӀуни дерхӀе, къунзбарес арукаде, ка чирмеки, къаркъбеки, хайша дуцӀукӀуса, илат каркули, бекӀ бяхӀчад, ик гӀярмаш. Се интерес леба кӀар, ахъес хӀуни арукили, кӀар, сунес выбор агар, ахъес сунес. ХӀуни се вирда, дудешни, кӀар, нагъуцани, кӀар, чирзе кошахъи, кӀар, кайкахъес. Ахъес се бару кӀар, хӀуни? Кумек бару кӀар, хӀуни, ахъес сунес дигуй мер бетахъахъес. Мама къайгьхӀехира, мукӀуду. Вари хармада, вари хахмурцу, вари кармада. Ахъес укӀар, эрени ахмел уже. Нехер кӀар, хайра хӀял, вяхъулама, хъули калкал махукӀула, хӀукӀулана, урехила мелк хӀулар хуши укӀар. ГӀур ахӀи, къяйу камнахъукӀар, гьалли-мали, их чугуйса, их секӀал. ГӀур биштӀати батти, урухбири, урухбири, урухбири. Конечно, рах-рахли селабирес гӀягӀнисабкӀар. Урага, гӀур чӀячӀи кьацӀ букахъули укӀуяна, цайцӀа кани гушбирли укӀуян, рах-рахли ихунар секӀал бирес гӀягӀни саби. Гьал, хӀебурси хӀебарес магьанда. Конечно, гӀур Ургал хайрул умур авсатугьа укӀар, гье? Ар хар бурса барили? ХӀар акӀубис дигуси секӀал хӀуни лугадли, ахӀену вайкибиркьяб укӀар ихти, хӀар акӀуби сунес дигуй секӀал ихра гьалмагъ заралси. Вайкибиркьяб укӀар, гьачамлара нет хӀевкӀалли акӀубилизи. А сунес гьар дигуй бирули-бирули хала вахъхӀели, нет букӀуй кьалис дунъя адамлис. Ахъ, увуцес гьавра, хъулаваиб хӀясунес дигуси секӀал хӀебуралли, буца. Укьабиру гарахъини, багьахъес гьансаб гарахъес, нет букӀуси секӀал лебил леб гарахъес. Конечно, ахилара сунела мер леб гьая. ХӀебируси секӀал сунела мер леб гьая. Сашван шалерилра ца акӀубтал поддержка бирнилис, икӀра барес, ишар барес, иргъехӀрес акӀутан, ахтилар валсанни, цацабехӀти самиркур, ила укаб икӀикабиру, ила амиркур. Ара, хӀевкӀули гьанна сунела меру саби хара секӀал бируй. ДакӀубелчӀуна ца хабар. КӀел вацала се бариб укӀар? Эксперимент букӀар, испытать дариб букӀар. Ца вацас укӀар сунес дигуси отел угули, балхули, гӀяхӀти-гӀяхӀти шинра, анкӀира, пиринжра, се дигалра гьади дирхьули укӀар. Цалис укӀар, гӀур препятствиеби дарили, къиянти гӀярзибариб укӀар. Иш се букӀар, вебкӀес ваиб укӀар иш. Шишбухъес хӀебирули, хъалхьлан дуцӀбухъес хӀебирули, гӀур ватубил замана, гӀяхӀти дедхӀедедили, сунес секӀал баргес бажардихӀебиркиб укӀар. Ахра пример кабукили саби, хӀуни хӀела акӀубси гьар секӀал лугули урсевадли, ибкӀи хапли дудеш сунес кумек бируй. ГӀур се бай проблемализи киб, кевлализи киб, дарха някъбер сайра, яра гӀерабил гӀятусна хъизиркуси, гӀяхӀ ватса зайхӀебулна, гӀяхӀра зайус. Ватес гӀягӀниси гӀур гьанахъ, сунечил сай лукьахъес, секӀал баргахъес, гӀур пикриухъахъес, гьанахъес сунела лугес гӀягӀниси. Илики вархус сунела суаллар чев. Масалан, ихуна цӀакьил сунечил сай бажардиркуя, ихуна сай гьала пикрумеке ахӀевяхъила, сунела пикри леби, сунела принципуни лехуна, секӀал бажардибири ишдал, сесен урара кӀури ихуна личность, цӀакьил личность вагьахъес сунела, сунела окружение сунеке влиять хӀебакӀесан, ваят влиять хӀебакӀесан, школа бахъаб, дигала институт бахъаб, дигал телефон бахъаб, интернет, ихти сунела окружение, среда, сунеке ваят влиять хӀебакӀеслана, ихуна цӀакьил личность, сай адамтазекан жура-журала пикрумес ира хӀейэсил, хьуна гьуни арбухесил адам. Сесен урар ихъун жула иштӀал, масала, хулаваахъесила. Психологунизи хӀял хьарбихьи журала суал саби, хана бахъра вайса нуша чу психологуни. Ахътин чула журала, ца журала тяхӀяра жаваб лугу сари ихтис, масала. Нушала динизи сесен дурехӀе, мягӀнадузи нушани хьуна цӀакьа личность вахахъес, масала, нушала леб иштӀати, гьар вегӀтес дигуси секӀал саби. Ил гӀеввахъахъули ишди илис. Жавабана хӀехъи дакӀибси лерилигу нушала ишди жавабтира. Ну, дахъал иркаирули, дахъал се ца ишдала хабар леб, анеш чузи белкӀа. Неш гӀяхӀял чувствительный дешни букӀар. Ну, вегӀла. Просто багьи секӀал, дахъес гӀягӀни секӀал. ГъайхӀевкӀулрив? ГъайхӀевкӀули. УркӀила ахтардварибхӀели, гӀяхӀял секӀал тӀалабарес хӀяжат хӀеркудешли лебкӀа, иш гӀяхӀял хъархъибиридешли ахӀен ойкила секӀал, уже гъай дархли, дура хӀедурхули, ахир лебкӀа. УтахӀели шин бурибил хабар, ахъ вацала хабар. Их саби хамала. Лавих, ишдешлимга. Болгар, конечно, болгар цӀай сабихъ дуил цугдуи айзули хӀерала бахъа муртигара бахъаб нешдудеш. Ишдешла ваятӀа дирхъу, диргала кьабулбири ана, ишара кьабулбириб. Иша-иша гӀяхӀбишикра кьабулбири саб. Гъазнай дадала хабар бурашти, чула жинсалани. ЯхъхӀерка иштӀаки, хӀед Жаннатул Фирдавс кьадарбархӀели, ихӀевриб карахӀен диргалга укьяхӀ мархӀла. Балгардикара гӀяхӀял ца секӀал леб, нешдудешла. Ца хӀед жагабизур мер гьар замана ГъазимяхӀяммад Ада, рахӀималла, ГъазимяхӀяммад Ада, гьар мер нушани бикьуси вегӀна вайх. ГӀур ца мер бакьира, ГъазимяхӀяммад Ада урули кина, ГъазимяхӀяммад Адала балуна кьанрубил хьунула лежи букӀар. Их дазар бахъал гӀяхӀли ваши букӀар, жура-журала муснизи кӀур. ХӀербакӀибти адамтас хӀенкӀе бурар, беркеси бурар, тӀирли лукьули вяхӀбарс хӀебарили, рарх къурдашли рул хӀянкибиригу. Бурай, Мурад Удзин бургар замана ца дукеличил чякьу арцес урхӀебурар, кӀела дукел десанс. ГъазимяхӀяммад Адавунтира, рахӀималла, ихтарики имам ШафигӀунтира, царалтира, ихтар хьунренир поддержка варили, нушвенир поддержка варили, ихе поддержка варни ван цахли хадердибад вихибти, ихе хабар асанас. Алама хубази калевариб. Ил бурбехъ Алла Расул гьамихьигу, наб саллаллаху алейхи ва саллям. Саггала вакӀибхӀели, хӀяйна гъачӀру, Жабраил малайкни, убкӀусил гьамикесан гъачӀварли, гьалаккули, рурчула вакӀибиси. Рурчули, кӀапӀуцава, кӀапӀуцава, заммилуни, лявкӀули Хадижат разияллаху анхӀа. Ар вакӀибси, гьайбкар, Аллагьни убяхӀирири, ибкар, Аллагь Хадижат. Ихцад духуйкун адам руйсарил, паргъатварибкар, кӀапӀуцибкар. Паргъатвар, хӀу Аллагьни убяхӀирири, ибкар, хӀуни дигиби хӀед, ибкар. Ар хӀуни къиянбухъунти адамтас кумекбири, ибкар, ар хӀуни гӀелатдеш дири, ибкар. ХӀунти жагати гъай дурибкар Хадижатни, паргъатварибкар, вегӀла арукья сунела узикьарчи Варакьатичу, бура ишизир бурахъили, хӀу идбаг сайрили бурили, Муса идбагчи ваши малаик сайрили бурили, хьунули хьуна сарукьар, гӀур амарли къайгъибиси. Вамсула вакӀибхӀели букӀар, амар сар, берхӀяхъик вамсула вакӀили, гӀур бегӀла, вакӀибхӀели, укедахъилах дерхӀени рурсин дарибти. Гьури хӀебилу саби, шин хӀил хӀебилу саби леб. Гьури гьалах виштӀатики карцӀла вакӀибил адам, ахӀев, ванхъ хӀямкьахъули суненира устадеш дарес гӀян саби хьунуйни. Ахъа бахъаб, царал проблема бахъаб. ИхсекӀлизира хьуна адам зека, гьалли-малли ихцӀахӀели секӀал саби их. Яра хулал дехъ убису, хьунадамни. Яра хулал дехъ хабар ахъубирхьу, яра аварчи амарла адам. Хулал секӀал абису. Хацай мерлев, цо хьунрени, хӀяланна бахъал бахъали, масала, дальнобойщикунли бегӀра, бегӀрихӀяхъи кем бузутали, хӀунтӀла бегӀла се валера вайна секӀал кибекӀушиси, масала, дерхӀени. Масала, учительницани буруса, электронный сигарет чекири, яра гьинибал буруса, гьанна дудешлис бурас лахӀила, дирхъу, икӀабиру, ишабиру, урухрукӀули, дигӀянбиру, лахъ, сунени гъайварли, хеварли, се биру лахъ бегӀла наркотикунки ва сахъ дудешси хӀебирни сабабли. ХӀушани укьурбагьи, дудешси хӀигахъуя нах. Дудешнир каршуя нах. АхӀен уже къяйвикили, хӀеръили, лечитварли, кумекварли, ахъ, гӀяшик кьачи, валтани укьули хун секӀал, дигӀянмабирди, гьар мелочунхӀена нукьуй, хун серьёзно секӀал вабил замана, ахъ секӀал балахъес гӀян саби. Бурес гӀян саби, бурес гӀян саби. Амма ахъ вакӀибхӀелла, суюнчӀала бура хӀебурили лебкахъ. АхӀен, умуслимни, дерхӀе ибкӀиби замана, бегӀла паргъатла сай, гьала дерхӀели, кьаъни укахъа, валварили усахъа, сола, хӀера, гьала дерхӀеки ибкӀи сели, гӀур буриб кара хинира, сабси дигӀямарис, урехӀе бура вара илгъуна секӀалра. Масала, вана иша ца хӀясал хьарбиуса, вегӀла салсан шулиш. Ца ихе цакьадар жавабти дакӀибга исоис. Масала, у школазе учительти бахъаб, спортзализе тренерти бахъаб, мударрисуни бахъаб, имцӀали зиярбукӀуса гьана. Гьанала биштӀатила сегъуна секӀ интерес агара, я белчӀудилике, я спортике, ахила гьадиана хӀяракатбирули ахӀена, цаэс тему се дурцес, гьади-гьади вашес, развиваться букӀес, саби гьади-гьади вашес багьанилик интерес агарбул саби. Хе, школазибалара, мадрасализибалара. Ихса икеси сен дураим, гӀямру зе, мянчебси нушан диги бикахъес биштӀатезе. Дигали спорт дикебахъал, хӀуни бурулан спорт гӀягӀни секӀал сай масала. ИштӀайс багьахъули цӀакьил гӀяхӀвай сай, усали кеман цӀакьил бусуманти манпагӀят ес урарли. Кьуръан лерилра нушан дуриб секӀулти ила саварти. Уса нушала лев спортзал, нуша бикеби кем неъмат савах. ВакӀиб телефонтачил кабиили, спортзал дугьни царут ускути керхӀербикӀес дигулан гӀяхӀдес. Яр телефонти удасайсис хӀедашти хӀел интерес агара нушала букӀуса масала. Яр телефонтачил вамгӀас гӀяхӀдес ихъунси аут гибхӀели, адавани контроль агархӀели, гӀяхӀдес чула выбор лебяхъ, яр къаркъайна вайнаси гӀекиархуйси. ВегӀтани баркьун къайгъибукни сабарахъ, гӀягӀнила чула биштӀатахъ телефонни сабарахъ, ихсакьяйда кан ХӀуни пикрибарадли, мягӀна, хӀунира хатӀа косу ну бура, мадрасализи варх дудешра вашули контролировать вируй. Яр спортзалзи варх дудеш вашули контролировать вируй. У школализи нешра хъаб дудеш вах контролировать вируй, иштӀал вахъалгъунти асахӀели, гӀяхӀти гьади башули, яра лейбакӀибти биштӀати гьади башули. Азил ургъуси сунечил сай дерхӀе ватикиби, неш-дудешла поддержка агар. Нушала хъали лейбакӀи саби, ихсаби нагу, ирахлахӀят воспитать варес дигу, адла гӀелавкьубил, хӀуни хӀу воспитать вараиби мягӀнана, ихъула секӀал лебали мал. Дигала учӀули вахъаб, дигала яйни учӀула кеб, я учӀула кеб ала, масала, жузичал, дигала Кьуръан учӀула, дигала цалал жуз учӀула, хъули масала, яла кубин кеб ала, я? Цалал вара ахӀенна нагавра цо, иншалла, жуз. Итар ке. Ца дерхӀес адет ва тикахъиб дудеси хьарбаира, ана шо губдалдав се, я? Ва ахъули армянизад мировая сивиса ила гьамиркур вахина. Сисен варгадеш дерхӀели, ахин телефон хӀебедири. Гвардус вакиули гьамиркусана вахин, точно валехӀе телефон хӀебедири. Их телефоннила гва, кӀесила ахини се бержи. Урга порядок, сунела бируси замайки. Ар, их телефонни лебга, да, хъаса кидаиб хӀера, уркӀи тӀутӀу кьакьабирул сабни телефонни. Ца секӀайки дяхӀкес урулигӀяна истӀала. Дигули хинеб уже ваччабархиб уркӀи бурар гахӀ кидил барес хӀебалан дахъалдеш нахъа ахъдиркьути. ИхӀе урулси, чумил адамли хьарбаирна хъалабаибти. Их телефонки гъайбукӀули, хунса кайхьакьизи. ХӀуни телефон ахъука, чардухъайра МяхӀяммадудзе. Масала, телефон зарал вавлай нушани. Сесен урар телефон закан иштӀал се варес? Отвыкнуть варахъес. Телефон закан иштӀал тайди варахъес. Луги хӀялугула, ихӀе тайди урахъу, ях телефон интерес. Ва сес иштӀа, сесен урар их телефон проблема решить варес. Лугули дусмени були, лугули кӀикӀел хӀяб-хӀябал сан телефонти лугутелеб. Ихе рахъ-рахъра лугутелеб. Вообще луги хӀялугала гӀяхӀбаю телефон, сесен урар телефон просто решить варес иштӀатача. Чун иштӀала хулалара лебга, къаркъала, хулалар къаркъала лебга, иштӀалагъуна саб къаркъала, хӀяйван букӀар къаркъа ишлебга адамла. Ихмада Бусирини бура леб, فالنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم укӀар. Къаркъала укӀар, иштӀал дерхӀегъуна саб укӀар. Мамалик ухъ иштӀал. Рахли ухъахъли ватадли, ухъули хъула. ЦацахӀин дигара ухъес дигахъа ахӀес, хъула вай хӀендига. А декӀар варадли, декӀар икилира вара. Хъуна саби, хъулалисра саби, хъуна сунни батес хӀявриси кӀал, иштӀасра саби. ГӀебарли убасили, убаса уйси гӀяхӀ, хулхӀевкахъали уйси гӀяхӀ. Вала гьачам лугули, гьачам хӀялгали, духъдулжахъу. Нуни чумилра строгий дудешмала дехӀники баира, чучал саби хунревкибикиб замана, ведира сягӀятни, кӀел сягӀятни, хӀябал сягӀятни. ТӀабигӀят хасият дарх даршдуряхъ дархьала. Исур дужахъу нешла. Хабар бедиб телефон сайра, ирху, шепир. Шепир ур, саб гъай букӀар, 3 сягӀят цугдурбекӀа гъай букӀар. ХӀялуга уже, яура, телефонга яура уже, нешни асили ара вайс явра нура вегӀла. Ах, у заман хӀялукулур савра, хӀялукулур исача. Рахла или вархъала се бурули гьалмагъ дичули вакӀиб, кабукиб дехӀни. ГӀур хӀятта жин духӀнабухъунлан, гӀур калхъули, неши кавхъес бигибираяна, ахъти уже психическийти проблема дехӀдикӀусра хатӀан, хъула вай кеман лугутив нур севарли, гӀур кивял ахила зависимость кибаили, обдалури кивял, обитес алавкибзан уже вай урлан, лехӀихъулан адавакира. Ца эсигъуна, кӀеси унаман биркуй, хӀуни укӀар телефон абилтӀуй заман иштӀайзекан, хӀу хӀядури укӀар заман ахъес секӀал ведес. ХӀела заман ведес хӀядури. Чудес. ГӀур секӀал велчӀес, бурес, арикес, хӀянкивес хӀуни, гӀяхӀ абитнила кьадар хӀуни лугу, декӀар хӀуни гибил гьалдигахъу, кӀарахъес телефонзи кайсуй кеман. Ихсан нушала ишбархӀи лерил секӀал датули, акӀубра лейвакӀили гӀяхӀвай ули дигу, масал, хъули бушибил, лейвакӀили, гӀяхӀ хӀянкира хӀебиру, дарманра хӀебиру, залтара хӀебирули, гӀяхӀвай урожай дигухъин луга ваяхъин. Ихъун савакӀуби лахъи къайраевкили, ахтардирхӀевали заманара харжбарес хӀейгули, ахъес лейвакӀил ватули, ир хулавайби заман сунела се хӀурматли хъул дигухъин, ахъес вириен. Зад бурас дила къурдашни бурибил хабар. Ца замана нетахъиркухӀели укӀар, ца ши хӀебураслара. НетахъиркухӀели урехиличил гӀявкьули исен дивил ухънал тӀама бакьирала. КецӀла гъайби замана укӀар, ца якьли хъулваэс урухукӀули лукӀусиба. ГӀехӀцад дусули хъна. Ва хӀела удама гури бури, ишивали гьанбикиб, варгьана гӀергъи сунела къуллукъбар чарулаваси ише буркӀира хӀятварсила. Ир унрубен бури, ку гьар замана гӀявкьуси лелиб. Илила вара биштӀати агархӀен, леб. Ери гьалгахӀя биштӀати леб. Илила сай жагьил замана сунела адава сунени ватубил укӀар, нуша ца якьли урухту ахъули укӀар, гьанна ишбар сунела кьутен сайра вату сай укӀар. Ихсабахъ, нушани нушала адабас вархӀебарили хӀурмат, нушала акӀубтази кьадяхъехӀе, нушала хӀурмат вирули ахъдинил вириен. Замен букӀуси кьалабгу, их? ХӀял цӀакьси. Унса цӀябдеш убаси суманда, цӀябдеш убиси шайли, иртули, пяхъукьули, ма хӀебза, шала бикьадли убиза, нах. Любой вайна хасият батисуман, пикрибарес гӀянис укӀар, ахила мела, царал секӀал, ца дарьяла хабар бурли, мурталра музыкаличил, хӀел музыка декьули вашиси гьуника. Ахини анда гъай-гъайули, дакьили, гьанна жагат гъайра сайра. Пикриухъа сайни, салаватуни дуршуси хӀейгис. Салаватуни дуршули, гъантӀли, манатизи хӀянкила вашиси, гӀяхӀчевли шашар вашиси, салаватуни дуршули, у алази рукибу. Салават дуршули гьаргбари, екьмукӀира душиси, цабари, векьа букӀиб, векьмукӀира души бехӀе. Уже цаликемцу муриэгули, музыкала ахъти се хъали дакӀиса, ахъти дискобелар гӀяхӀти. Се, флешка, флешка. Ахъа хъали бакӀира укӀибгар, гӀур царал секӀал адам дехӀес хулал устадеш саб. Гьалли-малли, иштӀайза балтахъалира, гӀур вегӀла телефон батахъес багьанда, гӀур яра ахӀечил рахъ-рахъли умхьас гӀягӀниса, яра дура арикес гӀягӀниса, яра сунес ихтияр бедес гӀягӀниса, яра иха ирварес гӀягӀниса, гӀур хъа духӀнала дяхӀимикки ихъунаш хӀундикӀан хӀядурбарес гӀягӀниса. Гьалли-малли, их хулалисра дарман сабих, иштӀайзра сабих дарман. Нуни аргъиб тяхӀяйзи, телефон батахъес багьандан иштӀайзи. Ца эсагъуна хӀелу гес гӀягӀниса, умут бердахъес ахӀизар. МягӀничеб бузули бурлагъуна, телефуй кеман, телефон убасиби замана, убитӀуни замана хӀуни се балар бедес гӀягӀниса, заман телефуй кеман интересный эс гӀягӀниса, вегӀла кӀубилис. Телефуй кеман интересный эс гӀягӀниса, телефон убасили хӀечил умхьасланах. ВегӀла хӀябисална саби. ГьанкӀли ихтики Алла секӀал дузахъая, иншалла. Ца гӀялим адамла дизе бурибил совет саби лично, нуна генгешухъуна, масала, наркоманти дехӀни лебхӀела. ГӀур ах хӀед ив наркотикуни зяхӀил къурдашуни зекан декӀар варсмандан, хӀу хӀядулер ив ахъти къурдашунин лугула зат бедес ахъес. Масала, ахъес бетӀибил заман, хӀела заман бедес хӀядулер, вату хъалибаргра хӀела царал къурдашунира, хӀела бири балсуир, ватула ахъчи вархикес. ХӀядулира хӀу. Ахъес кумекбарес гӀягӀнибикиб замана арц бедес, хӀела арцизик арц бедес хӀядулира хӀу. Рахла хӀядули вадли ахъал гъайвар хӀу нахъ. Гъайварли шур хӀу нахъ илла батти вайна сабити къурдашуни вайтас хӀу вакӀил хӀела къурдашунчила хӀела гьанкӀес гъудурули хӀу. Ахъ вайсури яни чарвала аруси ахъа. Ахъес гӀягӀниси ахъдиким цӀакьла къурдаш вадли хӀу, ахъал шанс лебкӀур хӀуни ахъес кумекбиридин. Ихвандан гьалимал вегӀла ца секӀал саби, любой вайна секӀал батахъес багьандан, ахъес замен гӀявес ил дяхӀкебирсанс. Машалла, Алла разивахъу ишак узбе. Ана, тамам бирехӀе, тамам барес гьадикан. Масала, хӀушала се балар бурадалига, ца-ца минутла хӀушала насихӀят бурадалига, се балар вегӀтес. Нуша манпагӀятла секӀал бурадалига. ХӀямдулилла. Бисмиллагьир РахӀманир РахӀим. ХӀерачан динна узбе, динна рузбе. Гьар секӀал нуша нешти дурути сабабти сари. Сабабтичи Аллагьни дунъя акӀахъули сари. Ва сабабти хӀедирес угулукӀуй адам, гар Аллагьни акӀахъубли мизан дунъяла барсбирисра угуй, Аллагьичил адаб агар адам сайкӀур. Ихъес сабабти дирули, гьар атта ахъли сабабти дирули, Аллагьизи тиладиукӀули, ах заманара валли, ахалир къунадикӀуси адам. Аллагьизаксан, ахалира хӀебесра буруй сабари. Ахалира хӀебесра буруй саби, ва амма ахали я экила барри бурар яни. Аллагьла мякьлара бурар, гӀузру яис, биштӀатила мякьлара бурар, гӀузру яис. ИшбархӀи хӀясили, бахъал биштӀати леб, хулабаила дудешми бебкӀибхӀели, яра хӀебебкӀили хулабаибхӀели, лерилра дудешла нешла дурути гъай гьандикиб, гьанна манпагӀят дурла сарбукӀути. МанпагӀят хӀедурла сарила, гьанна ишлек пайда агарила, никогда умут мавдудая. БиштӀати зака, ва хӀесурияна, Аллагьни мурт ахлурги гьаргибируй, сегъайки ахлурги гьаргибируй, гьар бири секӀал, ну неш варирагал гьамикас пайда хӀебурар, гьар секӀал Аллагьизи какидайс гӀягӀни сари. Вархьирира Аллагьни сай, гьар секӀал лугути Аллагьни сари. Барх Аллагьки къакъбяхъира Аллагьизи угла ургули, гьар уруцуби гӀин бари хӀянкира барес гӀягӀнис Аллагьни ахъри гави Аллагьли сахъизи. Ца исалма гӀялимала лерил ишди дурибти гъай нушаб сари. Нушани дузахъес гӀягӀни сари ишти. Ца гӀялимни бурибилра дизе. Масала, хӀу гъайукӀадла жагати гъайни. Масала, ну гъайукӀула гьанна иша, дурира се бара насихӀят хӀуира. Вагь, ишин дузахъуй дургар, ишди лерилра ила гьамиркур ука, лехӀихъуй адамис, ну вала хӀелуй адамис, масала, ахъди. Масала, ваяхъайни валуйра, ну, ваяхъайни валуяйнда. ЦацавехӀтани валули бара, нуни хӀед дузахъути, сунени рехӀнани дузахъути букӀар цавехӀ, цавехӀ букӀар лерил сунени дузахъуй саб гапбукӀар. Ва амма хъули укӀар хӀела, хӀела гъайзикан сегъунра гӀяхӀдеш агара укӀар, лерилра хӀела действие зекӀсаба. ХӀела хьунулла хӀекьсар хӀечи, ва хӀела акӀубтира хӀекьсар хӀера, ва дарахъли хӀу варсвадли, хӀела хьунулла рарсур, хӀела акӀубтира варсур. Ихванда, динлази варзули нуша вягӀни саби, цаэсти нуша дяркъес, нуша дарсдес, нуша замай кадихьес, нушани телефон тӀурдисес. Проблема саби, шура, дилара лебсахъи, гьар открыто гъайукӀали, гьарла ца ан хӀебалира, цала хула ца камли бурар, шура, акӀубти шеликабихьи нуша телефонтес халтӀуги сани. Нунира кьасбирис, иншаллагь, акӀубтечил, хъалибаргичил, хьунуйчил кайибхӀели, ца шики телефон бихили, важный зянкъ бакӀал урар овуцес гъайэс, ихилхӀели ютубуни ил бурар, инстаграм, царал секӀутес хъунцӀукӀули, халтӀукӀули замана харжхӀевирни. Нушала акӀубтачил замана харжвири. Нуша кябяхъиб ца, нушала акӀубти нушачил замана беркӀес. Валлагьи, телефойкиман хъулал интерес урар, хӀела дудешчил, нушачил акӀубтес замана харжбарес. Нушани харжхӀевирар замана хӀелугухӀели, гьадивурли гьанна, бахъал леб телефойзи хӀядурти нушала акӀубтес замана харжбарес. Ихвандан, динна узуарзи, нушала акӀубти, нушала аманат саби, иншаллагь. ВегӀла хуласа калвари, динизир акӀубти бяркъни ца нушаб. Нушани кивиула, нушала имамдешра дузахъухӀели, гӀярула хӀерейхес адам Кьуръан белчӀес урла хӀен дерхӀен. Цалала адам ашахъуси Кьуръан белчӀес, масала, Кьуръан белчӀес урла хӀен рурсини. Жаназа бирцес урла хӀена, жаназа бихес урла хӀена, сунени сунела кайзер уцила, сунени илкьра илкьула, сунела жан, мал, лерил харждарила хъулавахъиб замана, сунени заттар барес балула хӀена халкьуни. Ихванда, нушаб манпагӀят урти саб кьиямал бара акӀубти, Аллагь вагьахъес нуша ва жаннат ахӀен. АлхӀямдулиллагьи Раббил гӀаламин. Гьар Гьар бегӀтес дигути саб динла узиве, яла укӀур хулаваби замана, успешный ва ахӀен гьунар бухили белчӀудизара цара, гьанара хӀянкивизира, ахила жагати хасият авиадуле, ва аммаки ихсакӀал, динла узиве рузе, просто так уруяна. ИхсакӀал ванада нушани хӀянкиварли сунела замайке, ахти замана харжбарли, ахти баракнилики хӀянки барес гьансаби. Аллагьни шакадиибти нушабра, хӀушабра лебсахъес Аллагьни ахъри габ. Сайра зиркула, нушала кьаркьулара даргахъула, нушала кӀутекера ихти баркахъес. Амин, я Аллагь. ХӀянки барахъес. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.